Va hi peni pun lek kava lek a ka hong dong thok zoi. Ringtuon damtuon hong thok na ranga, ring kan chim dam kan chim hong thok na ranga kan Puma yang dong thok, ka dong thok tor zoi. Ka ta, tun hen. Is abe ai hua changin ko lungsia ta anang ning laka na hong sia pero tunin. Hello. Hello, hello. ꯁꯤꯗꯨ ꯈꯔ ꯁꯣꯝꯗ ꯀꯟꯍꯟꯕꯤꯌꯨ. Hello. Hello. זעסטו ניט מיר זי פאפוסי באטשאליע. זעסטו ניט מיר זי פרעמאסי דזשיוואן דידיא. זעסטו ניט מיר זי פאפוסי באטשאליע. זעסטו ניט מיר זי פרעמאסי דזשיוואן דידיא. איסטו ליע מער גאונגאנג, איסטו ליע מער סטודי קארונגאנג, ישו מער פראבו. ישו מער פראבו. הא, הא, האלעלוייא. הא, הא, האלעלוייא. הא, הא, האלעלוייא. הא, הא, האלעלוייא. यीशु ने मेरे लिए क्रूस पर बलिदान होकर बचा लिया, बचा लिया। यीशु ने मेरे लिए क्रूस पर बलिदान होकर बचा लिया, बचा लिया। यहोवा तूने मुझसे जान से ज्यादा प्यार किया, जान से ज्यादा प्यार किया। यीशु ने मुझे पाप से बचा लिया, यीशु ने मुझे प्रेम से जीवन दे दिया। इसलिए मैं गाऊंगा, इसलिए मैं स्तुति करूंगा, यीशु मेरा प्रभु, यीशु मेरा प्रभु। हा, हा, हालेलुया। हा, हा, हालेलुया। हा, हा, हालेलुया। हा, हा, हालेलुया। यीशु ने मुझे पाप से बचा लिया। यीशु ने मुझे प्रेम से जीवन दे दिया। इसलिए मैं गाऊंगा, इसलिए मैं स्तुति करूंगा, यीशु मेरा प्रभु, यीशु मेरा प्रभु। हा, हा, हालेलुया। हा, हा, हालेलुया। हा, हा, हालेलुया। हालेलुया। Thank you. Atun keini veikhatret asimnu yang 10 foot ngai kan ti, hiva sualim le keini kan program hi hauna nei kan ti. Atun hi keini asimnu yang fat kan pek. Hello, hello, hello. Masata a Pa Pathien manpakna ka nei. Sunga songkot ahong kat longa tiha keini veni hong tho rong. Man ring bet ro. Sunga songkot a song kalunga. Warning a el, a warning a el. Jerusalem a, Jerusalem kan ring na in tiang, en ro kei a tiang Jerusalem sa. A tiang in tiang a ni, sung le nuai a lampui, ro rei ring na lampui, ring na lam a ni. Jisu ning ring na lam a sa, sia na na ירוסלם, ירוסלם, רייד אהיים טיאנגע, דיין גוט זוי אין טיאנג ארויף, וויל לויט רעגן, אטיאנג אין טיאנג סואנג גאט אהיים. אטיאנג אין טיאנג ארויף, זונג לע נוי א לאמפוי, רארי רינג נא לאמפוי, רינג נא לאמפוי אנין. זיסו נינג רינג נא לאמפוי, סיאנע ניימיר רינג נא נארא, האנגרי סיענא פוריק אפריל. ܪܝܢ ܢܐ ܪܢ ܣܢ ܣܐ ܟܐ ܐܠܝ ܒܝ، ܐܘ ܝܪܘܣܠܡ، ܝܪܘܣܠܡ، ܪܬܐ ܐܝܢ ܬܝܢܐ، ܪܬܐ ܐܝܢ ܬܝܢܐ ܣܘܢ ܩܠܐ ܩܢܕܡ ܠܘܪܝܟܝ، ܐܬܝܢ ܐܝܢ ܬܝܢܐ ܣܘܢ ܩܠܐ، ܐܬܝܢ ܐܝܢ ܬܝܢܐ ܙܘܢ ܠܢܘܝܐ ܠܡ ܒܘܝ، ܪܪܝ ܪܝܢ ܢܐ ܠܡ ܒܘܝ، ܪܝܢ ܢܐ ܠܡ ܐܢܝ. ܙܝܣܘ ܢܝܢ ܪܝܢ ܢܐ ܠܡ ܐܣܐ، ܣܝܐ ܢܝ ܡܝ ܪܝܢ ܠܘ ܢܪܐ، ܗܘܡ ܪܘܣܝܐ ܢܐ ܦܘܪܝܩ ܐܦܪܝܠ. ܐܡܝܢ. ܩܢܪܝܢ ܢܝ ܬܚܘܝ. ܩܢ ܢܡܢ ܦܐ ܐܒܝܢܘ ܟܐ ܢܡܣܝܡܘ ܢܢ ܢܝ ܢܢ ܪܘܠ ܗܘܝ ܢܢ ܠܐ ܗܘܝ ܝܪܐ ܟܐ ܢܝ ܒܐܢܝ ܦܪܘܓܪܡ ܗܘܢ ܦܘܬ ܢܐ ܩܢ ܢܝ ܪܢ ܢܝ ܙܘܝ. ܢܢ ܣܘܢܐ ܟܝܠܐ ܦܐ ܦܬܝܢܝ ܦܘܪܣܬ ܢܐ ܦܝ ܗܢܝ ܪܣܐ. ܟܐ ܢܝ ܒܐܢܝ ܦܪܘܓܪܡ ܦܘܬ ܬܝܢܐ ܪܢ ܟܐ ܢܝ ܒܝܒܠ ܟܐ ܗܘܢ ܬܐ ܣܘܪܢ ܙܘܢ ܣ ܐܩܘܢ ܡܠܝ ܐܠܡ ܣܘܡܢܝ ܠܝ ܡܠܝ. ܣܘܡܢܝ ܠܝܬܘܡ. ܬܟ ܗܐ ܐܦ ܗܐ ܐܗܘܢ ܬܘܢ ܙܘܝ، ܐܬܘܢ ܢܘܡ ܐܠܢܝ. ܐܕܝܟ ܙܘܒܝ ܒܘܩ ܢܝ ܦܬܝܢ ܗܐ، ܐܕܝܟ ܬܟ ܠܗ ܬܗܘܢܐ ܠܡܢܪܢ ܦܐ ܐܢܝ ܙܘܝ. ܗܝ ܢܐ ܙܘܒܝ ܒܘܩ ܪܢ ܗܝ ܦܘܡܢܝܢ ܐܕܝ ܬܟ ܐܢܝ. ܦܬܝܢ ܗܝ ܬܗܘܢ ܐܢܝ، ܗܠܐ ܐܡܐ ܙܘܒܝ ܒܘܩ ܡܝ ܢܝ ܐܕܝܟ ܠܗ ܬܗܘܢ ܙܘܒܝ ܐܢ ܒܘܩ ܪܢ ܐܣܘܐ. ܗܝ ܒܗܝ ܦܬܝܢ ܣܘܢ ܬܝܢ ܐܢܝ. ܢܠܗܘܝ ܡܘ؟ ܩܘܡ ܣܘܡܪܢ ܐܬܐ. ܟܐ ܢܝ ܓܢ ܣܪܣ ܗܘܢܪܝܢ ܢܐ، ܟܐ ܕܡ ܟܐ ܦܬܝܢܝ ܢܗܘܢ ܟܢ ܪܘܝ ܦܘܝܢܐ، ܟܢ ܪܝܢܐ ܒܐܢܝ ܢܝܬܐ، ܙܝܢܐ ܕܘܢ ܬܝܢܐ ܪܢ ܒܐܢܝ ܢܝܬܐ ܗܘܢ ܠܘ ܢܢ ܪܝܢ ܣܘܢܐ، ܦܐ ܦܬܝܢܝ ܦܘܪܣܬ ܗܢܐ ܦܝܪܣܐ. ܗܝܠܐ ܟܢ ܪܘܝ ܟܐ ܢܝ ܒܐܢܝ، ܟܐ ܐܢ ܟܐ ܕܡ ܟܐ ܟܐ ܠܝܕܪ ܟܐ ܣܢ ܦܘܝ ܐܠܠ ܦܐ ܟܢ ܢܝ ܢܝ ܢܝ، ܐܗܘܢ ܠܘ، ܟܐ ܢܝ ܓܣ ܣܦܝܟܪ، ܟܐ ܕܡ ܟܐ ܓܣ ܣܝܢܓܪܣ، ܐܢ ܟܐ ܕܡ ܟܐ ܠܘܟܠ ܣܘܢܐ ܐܘܡ ܠܝܕܪ ܢܢ ܪܝܢ ܣܘܢܐ، ܟܐ ܕܡ ܟܐ ܗܝܟ ܢܝ ܠܘܝܐ. ܡܡܒܪܣ ܗܝ ܒܐ ܟܘ ܣܘܢܐ ܐܘܡ، ܗܝܠܐ ܟܢ ܪܘܝ ܟܐ ܢܝ ܬܪܙܘܪ، ܟܢ ܐܘ ܢܝ، ܟܢ ܢܝ، ܟܢ ܢܘ ܢܝ. ܐܢ ܡܢܝ ܙܩ ܢܝ Amen. Kan renga ni tak hui. Kan naman pa, a benu khat, a masim nu, nangni nan rol hui, nan la hui zara keini veni program hi hong phutna kan nei rang ni zui. Nan sunga khela Pa Pathien in forsatna pe hani rase. Keini veni program phut theina rang keini Bible khat hong tel so rong. John akung 4, alam 24, 23. Tak ha afa ha ahong tung zui, atun nom alani. Adik zubai buk ngai Pathien ha adik tak le thawanga lamna rang fa ani zui. Hinga zubai buk rang hi Puma ning adei tak ani. Pathien hi thawang ani, hale ama zubai buk mi ngai adik le thawang zubai an buk rang asuak. Hiwa hi Pathien song thiang ani. Nan la hui mo? Kum 50 tak keini kan church ahong ringna, khatomke Pathien in ahong kan roi puina, kan renga veni nita zinga don theina rang veni nita ahong lut nan reng sunga Pa Pathien in forsat hana pe rase. Hile kan roi keini veni, kei ang khatomke kei leader ka sangpui alal pa kan nini ning, ahong lut keini guest speaker, khatomke guest singers, ang khatomke local sunga om leader nan reng sunga, khatomke hayak ni luia members hiwa kho sunga om, hile kan roi keini charzuar kan u ngai, kan ni, kan nu ngai, anmani zak ni luia an lom pa ngai, khatomke nan nai ngai, nan reng sunga a Pa Pathien minga nangni rakip Khrista minga donna ka nei. Veni kan service Pa Pathien in sangpui hani rase. Hile kan roi keini program veni nita hi bongte kan nei. Atun keini call to worship keini tun han kan hong pa zui, John chapter 4 verse 23 le 24 han yui. Hile kan roi keini call to worship hymn hi keini hymn number 1 hi keini tho kan ti. Hiwa sualim le invocation prayer hi keini S. Kapunga Akhu, youth president, local youth president. Hale keini welcome address hi keini Jubilee Committee yang tenphut om na ti. Hiwa sualim le keini special number from guest artist. Hiwa sualim le keini message hi Reverend S. Kapu Rengkholal. Hiwa sualim le keini report, so report hi om na ti keini Jubilee Committee secretary yang tenphut. Halim le hymn of praise hi La hymn of praise hi hymn number, hymnal number 2, benediction hi keini speaker. Atun ko keini hiwa program sunga om hymnal number 1 hi keini kan mun ko kan renga thui suom ina Pathian jiang lam suom rei. Hile keini opening prayer na tho pe rang keini local youth president na phat na lui pe na ti. Kan renga ngir suom ina hiwa la hi tho suom rei. Music ܡܘ ܡܠܝܡܐ. ܪܩ ܬܝܪ ܬܘ ܬܪܝ. ܩܘܝܢ ܪܐ ܣܐ ܕܘܝ ܦܘܝ ܪܐ ܠܟܐ ܕܝܢ ܟܐ ܙܝܢ ܙܘܢ ܕܝܪܘ ܟܘ ܒܪܗ. ܬܘܝ ܐܡܢ ܣܢܪܝܢ ܪܐ ܢܢ ܐܡܙܝ ܣܢܪܝܢ ܪܐ ܢܢ ܐܘ ܙܘܢ ܕܝܪܘ ܟܘ ܒܪܗ. ܟܘ ܒܪܗ. ܙܘܢ ܕܝܪܘ ܟܘ ܒܪܗ. ܩܠܘܢ ܣܝܬ ܢܐ ܣܘܢ ܣܝܢ ܢܐ ܗܝܢ ܦܘܢ ܡܪܝ. ܙܘܢ ܕܝܪܘ ܟܘ ܒܪܗ. ܩܢ ܪܡ ܪܬܘܟ ܐܠܝܢ ܠܘܟܘ ܐܠܘܝܒܘ. ܙܘܢ ܕܝܪܘ ܟܘ ܒܪܗ. ܩܢܕܪܐ ܝܢ ܐܘܡ ܣܘܡܪܝ. ܗܢ ܓܘ ܩܢ ܣܘܢ Kan renga om suom rei. Han ko kan chuan phut thei na ranga keini Pathian jiang lamna nei kan ti, kan renga kan lu kun rei. Renga reng chungnung Pathian, ka ra Pathian chung nung, kan puma kan Pa kan Pathian. Phutna tak an hang kan na manpak. Ava jar veni ni tak hin om khe keini arrival nikhua hina Pathian, Ngairong Baptist Church ning kum 50 tungna Golden Jubilee hi, Pa Pathian, veni ni tak hin kan program kan phut tiang Pa na ming telna lamna kan nei ani, veni kan program rakhip hi kan phutte na kan tor makari Christa nang ina changpui ro, nang ina ruai ro, na om pui ro, na masom ro tia chuan lam kan phut tiang kan na lam ani, kan na lam kan na tokna rakhip hi kan puma na jar Jesu Christ aminga, chung wara min thiang tak lut khat pe ro. Amen. Atun ko opening prayer tor na nuk juya keini welcome address Jubilee Committee ngai te na phat na lui pe nan ti. Arapatak, nitak hui. Arapatak, Pathian ka manpak. Anni changna keini Ngairong youth, Ngairong bekruk mi rakip kana manpak. Ankhat omke keini speaker kan kui um kana manpak. Ajarko keini hiva hi hi angkhan ngaidon makking taha kan va tho kara khela kan hong mansat. Hawale kan ruoia hiva hin ahong mi rakip hi kei kina ti ot khat ko va en ni hi. La atam kan ngai rang ke, hawa aya ram mi, ale dom rei kan ti ot. Hawale kan ruoia waichong abong tai abong um va ril rong. ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯛꯇꯗ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯔꯄꯥꯖꯣ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯍꯣꯏꯅꯩꯂꯝ ꯅꯕꯥꯅꯤꯕꯨ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ, ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯩ ꯁꯨꯝꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟꯗ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯒ, ꯃꯇꯝ ꯁꯪꯂꯒ ꯁꯨꯝꯍꯥꯏꯅ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩ ꯊꯥꯖꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜꯅ ꯑꯣꯏꯕ꯭ꯔꯥ, ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯒ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯕꯁꯤꯗ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯗꯁꯨ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯥꯔꯇꯤꯁ ꯑꯁꯤ ꯃꯤ ꯃꯔꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯃꯤꯁ ꯂꯔꯄꯥꯖꯣ, ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯣꯟꯍꯜꯂꯒꯦ, ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗ ꯃꯤꯁ ꯑꯕꯦꯅꯨ, ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕꯗ ꯃꯤꯁ ꯑꯆꯤꯝꯅꯨ, ꯃꯔꯤꯁꯨꯕꯗ ꯃꯤꯁ ꯍꯥꯏꯒꯗꯧꯕꯗꯨ ꯇꯦꯔꯦ ꯑꯃ ꯍꯥꯞꯈ꯭ꯔꯦ, ꯃꯤꯁꯇ꯭ꯔꯦꯁ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯍꯤ 50ꯁꯨꯕ ꯒꯣꯜꯗꯦꯟ ꯖꯨꯕ꯭ꯂꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯣꯡ ꯇꯥꯕꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯕꯟ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯅꯤꯡꯁꯥ ꯊꯤꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯊꯤꯡꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅꯁꯨ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯥꯝꯕꯤꯌꯦ꯫ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯏꯁꯣꯔ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯏꯁꯣꯔ ꯑꯁꯦꯡꯕꯃꯛ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇ ꯏꯁꯣꯔꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯁꯨ ꯑꯣꯜꯂꯛꯑꯦ, ꯈꯨꯟꯁꯨ ꯑꯣꯜꯂꯛꯑꯦ, ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯣꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ꯫ ꯑꯩꯅ welcome speech ꯉꯥꯡꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯉꯣꯏ꯫ ꯑꯁꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ kan khuo hiva hina en mi rakip nang, kan la tho kan kui kar an thoi tiang um kutja na ben pe ru. An tornum na ben pe ru, ale an tho karam mukmen tho yot ne na tho ru, tho ru, ip tho ru. La gospel la an tho kara singsa yot lui, kutja ben yot lui, kan kol ti om ngai ha thawai ning na sit mak, nan lung thawai inkhar long mak ti hi hana kan dang. Hawa yara kei ki ril ko. Kei welcome speech hi hiwa hin ani. Atun ko kei welcome speech le kan ruoia ꯃꯤꯁ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯔꯄꯥꯖꯣ, ꯍꯣꯏꯅꯩꯂꯝ ꯃꯕꯥꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ jubilee ꯒꯤ song ꯁꯛꯄꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯁꯛꯄ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ welcome speech ꯁꯨ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ An thoi karam kutja na ben pe ru, ale an tor karam kutja na ben pe ru. La an tho karam eina ki pung kutja ben nang kanta om, ale mukmen tho pe rei, dom rei. Hello, a sir ngai lungsiat ah stage na kalpe inang pulpit hi na sir tiang na tho pe ro. Hello. Hello. Jisu Krista gi ming na, nitak hui. Chibui, chibai mo? Jisu Krista ming na chibai. Hello, hello. Hello, hello, hello. Hello. ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯣ ꯅꯪꯁꯨ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯕꯥꯅꯤꯅ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄ ꯀꯥꯟꯗ ꯗꯥꯟꯁ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯅꯪ꯫ Up, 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 volume. ꯄꯤ ꯂ ꯄ ꯂꯨꯡꯁꯤꯊ ꯅꯨ ꯂ ꯄ ꯅꯥꯌꯥꯟ ꯂꯤ ꯇꯨ ꯂ ꯇ ꯁ ꯂ ꯖ ꯌꯥꯟ ꯆ꯭ꯋꯥꯟ ꯍ ꯁꯤꯟ ꯂ ꯃ ꯔ ꯄꯤ ꯂ ꯄ ꯗꯥꯟꯁ ꯇꯧꯔ ꯅꯨꯡꯁꯤꯊ ꯅꯨ ꯂ ꯄ ꯅꯥꯌꯥꯟ ꯂꯤ ꯇꯨ ꯂ ꯇ ꯁ ꯂ ꯖ ꯌꯥꯟ ꯆ꯭ꯋꯥꯟ ꯍ ꯁꯤꯟ ꯂ ꯃ ꯔ ܐ ꯖꯨꯕꯤꯂꯤ ꯅꯤꯡ ꯁ ꯅ ꯗꯤ ꯀ ꯂ ꯃ ꯊ ꯅ ꯂ ꯄ ꯅ ꯃ ꯟ ꯔ ꯀ ꯈ ꯁ ꯔ ꯀ ꯀ ꯃ ꯟ ꯈ ꯁ ꯁ ꯅ ꯔ ꯆ ꯇ ꯀ ꓪ ꓮ ꓟ ꓡ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓘꓰꓼ ꓡ ꓟ ꓪꓰ ꓔꓴ ꓥ ꓘꓵꓽ ꓢꓲ ꓡ ꓡꓰ ꓮ ꓟꓯꓼ ꓡꓬꓲ ꓔ ꓗ ꓦ ꓗꓷ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓮ ꓙꓴ ꓐꓲ ꓡꓲ ꓠꓲꓹ ꓢ ꓠꓹ ꓮ ꓓꓲ ꓗꓷ ꓡꓳ ꓟꓲ ꓓ ꓠꓲ ꓠꓹ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓠꓹ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓣꓳ ꓗꓷ ꓘꓴꓻ ꓢꓯꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓟꓴ ꓘꓹ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓪ ꓠꓽ ꓣꓱꓽ ꓢꓪ ꓗꓷ ꓑ ꓠꓹ ꓗꓷ ꓑ ꓜꓴꓻ ꓮ ꓑ ꓮ ꓠꓯꓹ ꓕꓽ ꓪ ꓗꓷ ꓢꓬ ꓣ ꓠꓴ ꓟꓯ ꓣꓲ ꓛꓬꓻ ꓠꓹ ꓟꓴ ꓗꓷ ꓡꓴ ꓣꓱꓽ ꓡꓲ ꓮ ꓙꓴ ꓐꓲ ꓡꓲ ꓠꓲꓹ ꓢ ꓠꓹ ꓮ ꓓꓲ ꓗꓷ ꓡꓳ ꓟꓲ ꓓ ꓠꓲ ꓠꓹ ꓡꓳ ꓐꓯ Iswarna bor pibaisunu. Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Ningsat om atam kaman pak songhui khat. Keini unapal Lalpuning Jubilee Committee ngai niang lising inkhat hi anapek rua keini thangpu intiena bakal pero. Na hong lui pero. Machilaya paisa kitha ha Lalpuning na tha pero, anmani na pe pero. Kan na manpak keini Jubilee Committee Chairman. Huitaka keini welcome speech khat am ke amani manjet rang sua phat na loi pe zara masunguma manpak na kan nei. Hale keini guest singers, keini ani moi ani ki mathakta suisor na hena borpi bo oisunu. Mitam ngai la hi nan la ngai doi, nan la ngai di zot mo? O, kei ning ki thora ni oi. Hazara atun keini la khat hi ngai kan ti, hiwa sualim le keini message hi keini Reverend S ka u Rengkholal ni a phat na loi pe na ti. ꯑꯩꯈꯣꯏ speaker ꯃꯇꯝ ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ guest artist-ꯇꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯩ ꯑꯃ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ Miss Lalparzo ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯁꯩ ꯑꯃ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ guest speaker-ꯅ ꯃꯇꯝ ꯂꯧꯕꯤꯁꯅꯨ꯫ ꯑꯥꯏꯃꯣꯜꯒꯤ ꯂꯣꯟꯅ ꯏꯁꯩ ꯑꯃꯈꯛ ꯇꯥꯈꯪꯒꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯣꯟ, ꯃꯥꯔ ꯂꯣꯟꯅ ꯁꯛꯀꯅꯤ꯫ Volume up. ܟܐ ܣܢܕܡ ܕܘ ܡܒܝܢ ܐܬܝ ܙܝܢ ܬܝܠ ܐܝܢ ܟܡ ܗܘܡ ܠܘܡ ܣܝܢ ܟܐ ܗܡ ܐܢܝ ܒܘܝ ܠܗ ܬܠܢ ܐܡܝܣܢ ܐܡܝܢ ܐܓܘܕ ܦܪܘ ܒܘܝ ܣܘܓܐ. ܗܠܠܘܝܐ ܐܡܝܢ. ܐܓܘܕ ܦܪܘ ܒܘܝ ܣܘܓܐ. ܐܓܘܕ ܦܪܘ ܒܘܝ ܣܘܓܐ. ܗܠܝ ܟܡ ܗܘܡ ܠܘܡ ܣܝܢ ܟܐ ܗܡ ܐܢܝ ܐܓܘܕ ܦܪܘ ܒܘܝ ܣܘܓܐ. רויען אַ מאַכט זיין איינער, אַ מאַן איינער, לאַ קאַמי באַו נאָני. סאַטונין אַ מי ווענדינג די קאַשע, אַ גוד פּאַרוי, ווי זאָל אַ, האַלעלויאַ, אַמען. אַ גוד פּאַרוי, ווי זאָל אַ, אַ גוד פּאַרוי, ווי זאָל אַ, טילינג קאָם, וואונג דום זין אין מיך אַני. אַ גוד פּאַרוי, ווי זאָל אַ, אַ גוד פּאַרוי, ווי זאָל אַ, אַ גוד פּאַרוי, ווי זאָל אַ, טילינג קאָם, וואונג דום זין אין מיך אַני. אַ גוד פּאַרוי, ווי זאָל אַ, טילינג קאָם, וואונג דום זין אין מיך אַני. אַ גוד פּאַרוי, ווי זאָל אַ, האַלעלויאַ! האַלעלויאַ! Lalpan ropuina chang ro asei. Ishwor na burpi bui sunu. Thank you. Hello. Ahoi bo? Bat tho de rang bo? Bat mitam ngai na le che pe mru do. Atun he atam ningsar om, tam man pa om, Miss Larparzo. Pathian khela phun pek chang ro sei. Atun ko mitam ngai hapkhat zak nin om Pathian chongthiang ha ngaina fat nei kan ti. Keini respected om kan u Reverend S. Renkolar amaing ten food message ha ngaina fat nei rei. Chongman chet khat our speaker suole la hi tam kan la ngai rang ni, ajara ready-n om pe ru. Hello, hello. Kan na manpak Pathian an ti le kan na manpak kan ti rang do. Kan na manpak Pathian. Nan manpak mo? I jara nan manpak? Nan ning sat jara. Ini khuo ini ve ni kum som nga na tungna Golden Jubilee. Atun keini hi message ko hangkhan seirem noning, keini om ke kan tom yot kan lam rang ke. Ava jara hiva ka message om mak madon hin la bongkhat om na ti, hiva la kan tho suole message kan che rang ke. Message ha sol ve rang, ava khel le ko na kei thak ru du. Ayon ko tun kanai le a rangam re le kan thuma la khat kan tho rang ke. Hiva la hi nan lung ava luta nan va tho yot in ko va kan thui tho yot, langa kum hei ti ko hangchat cinema hall ko ni ma, Pathian ming harui yo. Amen. Hallelujah! Kan na manpak Pathian. Amen. Ka numei le nikhat nol le suol rui kan kan biek. Ama hi vier inol ke, kei vier ki suol kein ka ti pe ma ye. Na suol det in ko doman a chang la angchat kina dei det rang ta? Suol na rang hi vier ne thon ko sa rang. Suol na rang ko i e ati? Suol na rang ko bu ni ngei ni riei rang, a thai thum ni chaloi rang. Ni tak tiang hin walking ni che rang, puan khong ni bang tot rang ka ta. Bu ka ngai in ko thi nona king mo thi? Han ko kei riang na ti riet nam na nol det ki sadet rang, han in ka hui det rang, ni sadet rang iti. Nol na rang ko i e? A thai ni du rang, a sot ni yal rang, a le tuolma ni phiet rem lui rang na ti. Han kem kem ahak a dai u. A thai ko cha yot making, ana acham riek a cha yot, ala amam ke a thai ngei rang dai u. Hangan ko nam nol ta ro, keim suol ta rong. Han kan kan jo ji. Hello, hello. So, naman hui pero no. April date 30, April date 30 2019 ani kata. Vahan kei church gate ka lut le, ka pa Rahutthul, kan pa Soilienphong an hong. Alal na la dam mo? Pa ka la dam e i om. Nan la dam mo nangni ko ka ti. Lal kan la dam e. Kan chong thai ek tam hoi. Amam ke ki mului ngal ke amit tui a char. Kem ke ina mului ngal ke kamit tui a char. Yar ko ini nom lal kumin ko nangin arrival ni ta ko speaker ni chang pe rang ni, Golden Jubilee rang iti. Vahi ka insung rui ki yek chang ma. 2015 han ka pa nai phun rengin, Alal ini nom hiwa tual dung lai, ground lai hin ni khat jak ko kan khopum hi kholai na khang pe ina crusade khat ka thoa. Ka kan tom pa a, ka chap chunga prayer ka thoa la ka thoyot na lei ti. Hiwa hi keini man tung pe tor making. Ta Pathianin na en. Ini nom nang na chong ril na, ni yek na, a pha ri ki na pek rang ki ti ang hin. Ka pa khat Rahulthul a changa, keini chairman pu, keini Jubilee chairman kan pa Soilien phone long tho ka ngai kara, kei tam ka lung, ka mit tui char na om, halung khop nam ka nei. Hana ve ni phat ve ni ki ngir hi a thiang hi ya. Kei nan na enin ko, kei in nunchan nan na enin ko, nangni le kei kan lop hi nan na enin ko, rahui nei ko ni mak king. Ta ani nom Pathianin i nom ka minga ni ngir rang kei ti hi. Keini kan khosunga kan pu, kan pi, kan u, kan nai ngai yeng chong a varila, rahui na cha mak inom, na si inom, na suol nom, na yot mak inom, kein nang ha ka na tet yot, ka chong vir ka ni ril rang kei ti hi, ana thang suok kei ti ka loya, kei ningsatna ka nei, ha bajara hiva khuo om keini kam sakoi an khat om, church staff, pastor ten pura thuai lim, hale Jubilee Committee chairman ten thuai lim, adang adang assembly staff ba, nupui chenai, dongba de thar, nai te nai bar, ka sap ka rol chim le rol ngai. Nangni lungsiatna le manlianna hi kei en kara. Kei nangni nama le rang hi ko ni lai no ning, hani nom. Chunga pa Pathian in nangni yang ve ni ina man hui pe ne ka, ahong rang phada hui det rase ti hi. Nan nai chang, nan tu chang, nan pu chang, nan u chang, nan lompa chang, kei in nangni yang Reverend khat changa kei in Paul ke ne pe chang rase Krista minga do. Din hi aman atam, hiwa phat hi, venia phat hi, atam ta aman atam, hiwa man tam phat hi, irang hi kan tin ko, anasinpu Pathian domsangna rang kiti hi keinin kan jet rang ani. Hawa la ha ani, kum 50 nangni na ba huama, atun kan batungna haroi na chong la ke. Khana sound. Hallelujah, praise the Lord. Aphat hi aman atam. Hiwa aman tamtak phat hi anasinpu Pathian domsangna rang kiti hi mi rakip kan jot rang asok. Di naman tam hini lianna, siat ni man yang hini tarna, tam sangna, na ring mun ha. Tung nung ta ka choi lo, Yehova ni si ti ya. ཨ་མེན། ཧ་ལེ་ལུ་ཡ། ཀུང་ལི་ཟིང་ཁབ་ལེ་ལེ་ཀོ་སོམ་ས་ལི་ཧན་ཙོང་བི་ཀན་ཛེ། ཀུང་སོམ་ར་ང་ནི་ན་ཧོ་བ། ཨན་མི་ར་ཀིབ་ན་ཐ་ནོ་ཡ། ཀུམ་རེ་ ཁ་ཀུའི་ན་མན་ཏུང་ར། ཨིན་ཏེ་ནི་ཀ་ན་ཀུ་ནེ། ཀུན་ན་བེ་རུབ་ན་ལུག་སི་ཡ་ཐི། མེ་ཀུལ་ར་ས་ལེ་མན། ཕག་ན། ཧ་ལེ་ལུ་ཡ། ཨ་མེན། སུང་སུག་ན་ལེ་ཀན་རལ་ཏོར་ན་ཧི། སུང་སུག་ན་ལེ་ཀན་རལ་ཏོར་ན་ཧི། ཏ་ངའི་ཟ་ར། ཀུང་སོམ་ར་ང་ནི་ན་ཧོ་བ། ཨན་མི་ར་ཀིབ་ན་ཐ་ནོ་ཡ། ཀུམ་རེ་ཁ་ཀུའི་ན་མན་ཏུང་ར། ཨིན་ཀེ་ནི་ཀ་ན་ཀུ་ནེ། Hega tomsa rang hi aman tamtak ani, ajarko hiwa amun aphat ani watungna hi anasinpu chong le ngirna, ami keini lukit ti nei luya maton kan song, kan isinna, chuan sinna ara ni kan damna, kan ringna kan ama ni ti hi mi rakip kan jet rang asok. ཁེག་ན་ར་ས་རིན་མི་ཐིའང་ངའི་ཀན་སན་རིང་ན་ཕུ་མ་སམ་ཐིའང་། ཀན་དམ་ན་ལེ་ཀན་ཐ་ཕུར་ན་ཧི། ར་ན་ར་ཏ་ཀ་ཨེ་དོ་ནའི་ཏི་ཡ་ཨོའི་རེ། ཏི་ལེ་སོར་ཁ་ནེ་ཀམ་ན་བར། ན་བར་ཧང་ཀན་ཀེ་མུན་ཨ་ནི། ཀ་མུན་ཀུ་པུའི་ཨ་བུའི་ཨི་ནང་། མོང་ནོ་ནིང་ན་ཙོང་ལུང་ཧ། ཀུང་སོམ་ར་ང་ནི་ན་ཧོ་མ། ཨན་མི་ར་ཀིབ་ན་ཐ་ནོ་ཡ། ཀུམ་རེ་ཁ་ཀུའི་ན་མན་ཏུང་ར། ཨིན་ཀེ་ནི་ཀ་ན་ཀུ་ནེ། ཨིན་ཀེ་ནི་ཀ་ན་ཀུ་ནེ། ཨིན་ཀེ་ ནི་ཀ་ ན་ཀུ་ནེ། Amen. Hallelujah. Speaker anni kanni Pathian asuok Reverend Boipu ankhat om, kei weni ko aphutna arrival ang ni ken ko introduction ang ni rang ke. Main message ko zinga keini chit le jak om, Reverend Boipun hong choi pe na ti. Ana eigi message houdringeida ayakki nungsiraba eikhoigi artist sing, noigi khon amasung noina pibirakpa khonjel amasung katthokpa punsi du yengaga ei isa yam penjari. Aduna ahanba maktada nakhoigi damakta eina Isworda haijei, chakadoriba mang-gi noigi ministry da aphaba amasung achouba mahei yanba oisanu haibasi eihak Isworgi manai Reverend S. Renkolan su nakhoida asigumba pao si thamjaba ngammi, aduna Isworbu thagatchari. Amen. Introduction: jubilee ijara mo kan tho, ale ijara mo jubilee tho rang isuok, kan tho ma na majot mo, kan thon goi ima kana haya ake wening kan biek rang hi. Adang om ma. Hana main message From Darkness to Light hi, hi Reverend Boipun atam nong pek nati. Kei awer te kamen kan chel rang ke. Ya, Bible khat zakhin asada om, wa kan pa chiana keini jet theini. Leviticus 25:8 to 13 han kan i om ke, the first jubilee in the Bible. Jubilee phutna tak hi hon mo ni kan ti, awa han alei ni. Hin ni chong ke vai i phat madon, BC 1250 tang han alei suok sa ni. Ia mo ni kan ti kara, hiwa jubilee hi i kan ti kara, keinin in bondage ten phut a free kan i omna. Hale kan ruoiya, sabbatical inti kum sari kum sari into 7, 7 7 49. Hiwa atorna, the beginning of the 50 years and the last of the 49 years, sabbatical inti khat om. Hawa hana anmani ning an lal an thum hong kirna, an ring khuo a kirna, siatna ten phuta iman thiangna, hawa nikhuo ha an ngaidona, an don khat om ke. Keini hi suak ten phut kan vasuak jui, hale rila rai ten phut kan thiang jui, kan vangar jui, kan varat jui, kan vang jui, pui kan tong jui tina hani. Hawa ha jubilee tia an lei tho. Hajara hana in om, jubilee chong hi English a ani. Kan chong kan tin ko hong khana tok rang om ma. Hon mo hong kan ta, Hebrew chonga jovel inti han hong. Jovel inti ko kan tok khet le ko harui iti ke. Ijara kan harui ramuol hi, ulenai ngai? Ijara kan harui? Mi virin ko an nat in ko harui mo? An thin ko harui mo? Hale han khodeng an thein ko harui mo? Kan harui hi, weni chuon ki mu, hani male nek chak itui, hani male khuongrui thar ki cho, mi sat ki mu, in thar ki nei, nai thar ki nei, van kan harui nimak mo, ulenai ngai? Hani man ko harui mising. Hajara harui inti hi ijar mo kan ta, khodeng kan thei kan harui ni mo, ahuina han kan harui ni. Hawa haruina nikhuo ti pa hi weni keini ranga i om. Hiwa haruina imo kan ti kara, jubilee inti hi. Nan trumpet manring ha mi tam in jet rasu ti ke. Weni trumpet kan manring suok, zing tiang en ru takpala khuo awar kara trumpet kan manring rang ani, sum kan ve rang ni. Ijara ini kan ti kara, aphut lai han imo ni kan ti kara, the ram horn blowing, zou chal hawa raki ha an lei tum. Mi rakim jet rasu ki, hiwa ram raki min jet rasu iti ke. Ia rong an jet ra kan tin ko, weni keini ko liberty, keini hi free from our sin, siatna mak an om phat han. Keini hi khodeng theina suo, chapna suo, ningdongna suo, natna suo, chayang siatna suo ta ha, weni ten ko kei siatna ten phut kan lip ken ko, nuina suo, haruina suo, ningsatna suo, lienna suo, theina suo. Kum 50 madona kan Kristian ngai nunchan hi, kan church hi, kan ikal nunchan hi, kan Pathian chubei bau ia mo ti atun entrei. Atun keini ko imperial kan ni. Mi u khat om ke, pasal an khat ni kum 50 matunga a inpa le kan chuprem lai lui mi ha aver te sin hi ita. Hi angcha hin keini kum 50 kan matung ti pa hi kei imperial kan ni jui. Imperial kan ni jui, church hi fit kan ni jui. Tun hin kan kongkara latho tor kan om jui, lakei suo tor kan om jui, rochi jek tor kan om jui, officer te kan om jui, chuan tho kan om jui, Pathian chubei buk tor kan om jui, thawai tiang arat tor kan om jui. Irakipa keini hi athiang hi kan tin ko kan hong tung jui, kin phat pong an khat ko. Hawa jar hana keini hi kan tak hi jubilee kan ni. Acha church tiang ni han ko, insung khan a miring khan ni jubilee kan ni ti ia ini kan jet rang kan tin ko, Kristian ka kwasang na hong soi kum 50 ka matung jui baketa, kata ni jubilee ni making ti ki le kan jet rang hi. Hamalaya kein mi ka lei ril siat ha atun ten ki la bang lui. You are not in the realms of jubilee. Nang jubilee a la om tor mak che wa ha. Ni khan ni laia mi ni sesuo yot ha atun ten sesuo ra la om, jubilee a la om mak che nang ha. Larik ni kan chua atun tui la om, larik ni la thei to lui, ni kan thok to lui, jubilee a la om mak che nang ha. Church ko na yet bak kita ni le lu yo lu ha, jubilee la om mak che nang ha. Hale kan ruoiya, nangin ni sat luina ha ni la mak tor che luin ko nang jubilee la om mak. Hiwa weni decoration kan sina kan manpa kan maho sang in om ke, hawa lunga kan la choi nu ko kei jubilee mi khat atung mi ha la nimak, im perial ani making ti ka. Krista mi nga imperial ni ti pa hi ko homo kan ti kar kei hawa rakip ha ka mak jui, hawa rakip a om laimak. Krista jara kei ko ka ngar jui, ka thiang jui, ka thiam jui, ka thei jui, ka hui jui, ka khop jui. Hawa jara kei weni jubilee ki tho tor. Ana hiwa ki manpak a peisa sum lasial ka tiang ki harui hin Pathian lungdo jak hi ako ni nona. Keini kan sunga kei hong khat mo ka tung jui ti ha ka kan jet tor rang, hawa kei ranga jubilee khat ani. Hanu ko ki harui rang suok. Acha nikhat hin min khat ning chong khat lei ding kel dan na: kum ijat ni ti, kei ka kum hi tun hong rang pa kum na kum 50. Na nai ijat ni ti, kei ko nai le nei making ita. In le nei making iti. Aro, nei le nei rang mo, nei lui rang mo? Pe in nei lai noning. Ia, right, kei ka wasak na om iti. Na wasak na ko imo iti, kei kan dei tak numei ha ana dape khat ko wa ka sak ten nei lai making. Enri, kum 50 a tung mi khat ning in i la pal lui, a nai am i la om lui, a te am i la om lui mi ha education an che na yot mak, hale ama in pal ma hom yet mak, numei khat lungsiram yet lai mak, nai khat en suiram yet lai mak. Hale Christian keini in khat ning kum 50 kan va tung khana nangin church nunchan hi im ni la yet lui, church i an kal ni la yet lui, church iam an thom ni la yet lui, an ve ngai ni la yet lui, an che ngai ni la yet lui, hoa Christmas yang khan an tho tim ni le yet lui, Good Friday tim ni le yet lui, Easter tim ni le yet lui, Reverend missionary tir ngai tim ni le yet lui, Christian lan tho tim ni le yet nu ko nang ha athi kan ti. Kum 50 ni tung ha aru om lai ma, ara om lai ma. Hang chan han keini Christian khat insunga kum 50 ka va tung yui. Kei ta kei ka takin missionary khat ka tha tar lui, missionary tha hau mo kan tikara kan reng kan tha ver rang ka ni ma. Nangin isin chuan han mi nin na mo yoi mo, ni in sin in pang na mo yoi mo? Hiva mei hi Christian khat matikcha khat insu koni ti ana yet joi mo? Ana yet in ko nang ha jubilee ti hi la ka tho mak, na mi jot, Bible ka tel mak, na mi ka tak han jubilee ha hong suok yoi. Hiva hi khat hi kan nen jet thei rang. Hanganin ko kei jubilee ki man pa, ka mahok rang pa ha ara om na ti ha ni mak in ko ara om thei noning ti hi keinin avier te kan choi thei rang a suok ani hana. Avong te makhop rong azing ten anphut avar, hiva from darkness to light, Ephesians 5:8 hin kan ia om kan chong tin ko azingna ten anphut avara. Kan ja ni ta. Ni khat ka numei jan chim thang daya jet lui thai le electric hi ava thi. Amam mei khet tok hong, keim mei khet tok ka hong, mei tok kan hong ni kan ni, mei tok kan hong na hi suong rot ku hin kan chal le kan suok. Amam kan let phet son tieng ikiek, keim hi tieng ikiek, darang ka thi acha ini ia ini ko keim ka hong na hi chunam na hong ani ne kan suk pui ko mu mak. Keim amam son tieng kan let phet, keim ki ti kan let phet, kan thui le kan en, kan chal mei kim po ma po rek kan thui, amam mei khet itok, kei an ko si tel le imo ni, ima tangai im tong masingan kan lum ki kan tangana. Darkness is danger. Azing chuan hi atam danger ke ni. Enri ulenai ngai, azing chuan, azing a chuan kal sin no, kei insu hi danger khat ka ni ti hin kan zet ra. Azing chuan hi asat chuan ni chil ma, kan sasuana le huimakna le chapna le lungtelna le lungthakna hia ke ni. Hava jara atun 50 years, kum 50 kan matung chunga ka insunga havan azing chuan ajoi kan la om mo? Hava ajoi kan la om in ko nang kei athiang hi kan ti in ko kan tak chunga ihong rang pha chuan ha huina khat om noni, pongna le khodeng theina le huimakna le chayangsial le chopna le phana yak vani. Jo han avar chuan tipa hi ko ahui ke ni, vaman bar avar chuan ti hui ke ni. Iyar mo ka tikara avar chuan hi akil ka ba chok irkit ni mo rang ke. Valai 1988 lei ni rang ke, morung ning keini khua morung MLA chang lai, lai ina pek, 88 lei ni rang ke ta, 88 ni sual ka pichom sin in ka lut, pichom sin ina net sa ke kam choi in hi ama hi atuan lai atar in injing ke ni, vana rap kan khai kan khit. Ale sorpeng te le kil ni kei ke suana ka kan mu ke ni. Kina luina ka kan jet ni hi ka tho, hayar na Jisu Krista hi avara ni ihong chen ke ni. Hava hana nangin ni sina khodeng kan thei hi amani i hom singsat na om han tiang an tho muru ti, hi hom tho muru ti, hi hom tho muru ti, hi hom tho muru ti ko imo ki tho rang? Hava imo kan tikara na tak chunga avar hava luta ina mu yui ke ni sian na. Hava jara until unless you accepted Jesus as your personal savior, you are still in darkness. Jisu Krista nangin na oi ma kar seng ko nang ajing na ni. Hava jara atun ko Jisu Krista hi kan oi yoi ke ta, kan oi mo, kan oi yoi. We are in the light, we are the sons of light. Keini hi avar nai ha kan ni yoi ti ke. Avar nai ha kan ni in ko avar a chuan sin ko hui, avar a chuan che ko hui, avar hi hui ke ni. Avar tipa hi ko damna ke, avar hi ko ratna ke ni. Hana hiva rakip hi keini kan ni yoi atun hi. Atun jubilee hong tung mi insung church hi atete ni lai mak, kum 50 an ti hi ni rat jui ke ni thiam jui ke, ni thei jui ke, ni ni jui ke, ni jot jui ke. Havana minin kan nuk tianga jot lai mu ti man kan ti jot chil noning. Education na maton ni rol rang, chongjek huia maton ni rol rang, lungnema maton ni rol rang, kan jota maton ni rol rang, thiam theia maton ni rol rang, chak le nek khoka maton ni rol rang. Jubilee hi keinin ko kan ti jinga ke kan ti, jinga mo ini jinga, jinga ta jubilee jinga mo? Na sang dirui ni mo? Ta ha jubilee lei phut sua yui. Ayar ko jubilee hi mian ni khat ni ten han kein ke en ka jet, jubilee keini om sua sa ke. Iyar e hivan sin decoration ngai hin en pedrum, keini sepai ni ani mak, kan sunga kan erbui a chuan sin hi keini om jui. Amen, hallelujah! Kan er chil mak sing, kan serial hiat man va suak mu en mak sing, dia thar iat en va suak mu en mak sing, sepai se nga suti hong yan va suak ma en mak sing, a hong lima sata kan sin. Amen, hallelujah! Hava ha jubilee ni jui. Ayar ko na tak iang kan er om lai ma, kan er mak sing tia hong suok lui um tho lai mak sing, kan suok pet, sin rang suok kan sin pet, hui rang suok kan hui pet, manva rang suok kan manva. Hiva hi jubilee khat va tung church insung khua, hava hi ani jui. Kan ruol va om jui, unity lung kan siet hi ahong se jui, kan hong tho suam, kan hong ang suam, kan hong pong suam, kan hong rui suam, kan hong tho suam, kan hong var suam. Hiva hi keini ranga kan tak sunga jubilee a om joi. Veni paisa kan tui kan tho ma inom ke kan tak sunga jubilee a om joi. Hava jara na hiva hin kan haroi ke, hava jara kan haroi ni. Kan khuo, kan tui, kan ram, kan jat. Enru, athiang hi eia ngai ruang hava laia le atun kan chun noni. Jisu Krista ina va lut tena nang na tak sunga i om, enri, nikhat na ti rekla nang hi in ko na neia na naide tharam tung jui chunga akan sin hei labang mak che, kun taim ke sasat na chuia paisa na tinga free a in om sin mak che ti mi khat ina ti ke do, in sin ta ro, hale han lui cho ta ro, hale han ni inlam an om ta ro, dress ni kan sin apuai na ti i ke dress kan sin, iva dress lesing ranga kan sin ti in sin tor na king mo? Kei yot jel ni mak. Iyar mo kan tikara kan tak sunga haroina sip kara kan sin hei yot i om ke, anat jalna babok khat mi na kan sin hei pe yot noni. Hang chara han nangin Jisu Krista havai ani ten kami ke ti na lui ta nan phur nang yang ning dong om ma, ni harui rang ke, Pathian an pak thiang pet rang ke, harui hi nang ta ni. Hayara jovel keini aharui mi kan ni, jubilee musa mi hi aharui mi kan ni ke. Jinga nan in binga nan pong khodeng nan thei anek rang chara om ma inom Jisu Krista oi inang harui rei aom dan han kan ning asat rang ke, kan ni dan han kan om rang ke. Keini maton sa san not ba chayang sir jela kan lubur jela thoyel rang om ma. Na ta na ta ina pekna dan han haroi ru, vaha ni insunga jubilee a om ji ti hi kan jet ra ni, kan haroi rang ani. Haroi ti hi ihong ke ni ma na sunga thawai in na chuang mo in ko thawai in na chuang hon mo kan tikara Jisu Krista nangin na jot ten phut na chuang rang ani. Ha ten phut nangin haroina om na ti, hava haroina om ha nang ranga jovel ni, haroina ni ti hi kan jet. Hava jara hava haroina om ten phut ko you are not in the dark place, nang avomna muna om lai mak se, you are in the light, nang avarna muna na om jui ti om ni. Va jara ini nom kan chongpui hi athiang hi ril ranga saya om ke, aom inom ke jinga ahong rangpa ha asara na la ril pe rang ke. Veni ko haroina rang tiara hi kan tho ni, kan haroina hi pui mantungna ranga veni kon kan long chian ke ni. Hana atun ko torna kein committee ngai yang surprise anga nikhat ni lai man jet lui veni chong ki man jet chian ke ni. Ki tho jot khat om jara van manin na jot pe inom lal na tho na tang tho ro te chian punim asat na rang ha keinin iom ke objection om ma. Na tiana asat na rang chuan jara kem aver te hi ka lunga ki tet ha tho rong ka ta ki hong vara ni, vahi nang niam set na lui pe muru hi tho ngai chuan amni. Enri ulenai ngai, kum Somranga madona hawa suaten Ngairong khua kan basuanna hi 1939 tena atun tunga kan tok peta ma chi laia kan jet khet ka om lai ma viarte viarte kan theini ka lei om rang ni veini khana aring khotor sa mi hi kei ka record ki tok nok zuia 74 ka man ni. Hi lei khel zo lei tom zo ta ha insung insung kan ding kel na nok zui ka hiang khan hin ani ajara hiwa 74 ngai insung hi hiwa 74 ngai insung hi nan ming insung khat khat ko nan lei om rang ke nan hong rang. Kan pastor le deaconin hiwa kendal hi na pe nan tu sit nan ta hiwa hi nan na mantang pe rang. Somsari le lei manli dor ni hi hiwa hi nan na mantang pe ru. Nan na mantang pe suale kan renga hi ni rom ke pastor le kan ruoia nangni rang prayer khat kan thoi. Ajar ko hawa lei pong thisen lei suok, an ring khuo lei mang, anmani khuodeng theina jara veini aphat kum somrang ahip huidai kan batung ani. An alut tankhat ah masial na zot chel lui nangnin keinin kan theini lui rang kan pu Reverend Songwanjirin alu akut ake koi kiak rang chit luia Pathian gospel rang jara achunga pressure lak alei hong chang inom ki thipui rang khana abok alei hong chuan. Thoni atak ko mulai mak king ani nom amani lei sin church hi ka ena kei alung siat mak tor mak king. Inom nangin ni lei phun cha hiwa church hi suoi luia sot sei che rang ki tia kei ka sunga om hana hiwa lei phun man ko veni kan chun te hi om mak azot, hiwa kan harui hi om no ni, hiwa kan ampar hi om no ni, hiwa lungkan siat hi hong om no ni, hiwa kan dei hi om no ni, kan church om om no ni. Aman lei khang na jara church khat kan nei, cross khat kan mai kan mi kan mu. Hiwa hi ama lei doi na jar ni hi. Kan ring khua an insunga atun hin wa khal khada athiang kirel ke wa salai mo an wasat wa karian lai mo an wa karian ti tiang ani luia atun hin anmani hi kan manpa rang kan ril, anmani Pathian kan lam dedet rang hi kan reng kan duty ke ti keini kan jet rei. Hava jar hana inin om hiwa an ming aviarte ka wa tel jot. Hawa insunga thi ngai ha nangni ni asiat tiang lui maru. Hawa alei thi ngai mi ngai pongna jara atun adam ngai hining hin kan lon tor ke ti hi kan jeta inin om lungkan siat kan mu a prayer kan thopui rang ani ti hi ke ti yo ne. Hi lei vat a jot, lei khel a jot, nangni han om pe rang. Avara ala tung lui hale animakle ming hi kan chel lui nan omin om keini om hangan ani ti ha nan jet pea nan hong pe rang ke ni. Nan ming nuk zuia ti ko insunga mi lei thi kan om zui, veini ten phut madona mi insunga mi lei mang kan om zui. Hawa insung mi mang ngai ha mi nan mang jara kan na en dong ni ma, mi nan mang na jara han hiwa tung hava jara manpak le Pathian jiang buluknaranga avierte kan var ani. Kan pu Reverend late Songwanjir insunga miring manli hin lei thin ti nimo animo hana pu Songwanjir insunga mi inkhat nan omin ko mi inkhat jak ning na hong pe ru. Hale hiwa hina kendal hi na pe rang ke pastor ngaiin. Hawa kendal lek na ta hin ne tet pe ro, cho kendal suale light sit pe ru. Nang hong na ta ma kendal na pe rang ke le tet na ta ni ma che ni om rang sira. Ni ma hingai nin na pe rang, nang han ni hong rang ama nin na pe rang. Amda nang hong tor ale nang ni pe ro. Hi lei pek sisi ru mai hi, mathang mathang na hong rang ki. Atun ko ka pu Songwanjir insunga mi nan om ko khat na hong pe ru. Hale han itet rang ke man ngir na ta ni ma. Hale anni tung nawa keini late Naiphun Reng insung, sung nan omin. Le pa Toto insung. Nan omin ko miring khat. Le ka pu Ringnei Ngir ngai insung nan omin ko miring khat. Hale keini James hi atheia ka tet, James ngai nan omin ko khat hong de ro, ngirpa man hong tu ma khat. Le ka pu Riam Khothoi ngai insung nan omin ko miring khat. Hale ka pa Chunga Sei ngai insung nan omin ko miring khat na hong pe ru. Hale ka pa Songaijir insung nan omin ko miring khat na hong pe ru, pa Songaijir. Hale kan pangak Suapa ngai insung nan omin ko miring khat na hong pe ru. Le pa Pungkhlian insung nan omin ko khat na hong pe ru. Kan pangak Phuntang ngai insung nan omin ko miring khat na hong pe ru. Keini kan naipang nupakpi insung nan omin ko miring khat na hong pe ru. Kan puiter Khampi insung nan omin ko khat na hong pe ru. Kan panga Walung Lu insung nan omin ko khat na hong pe ru. Panga Lelu insung nan omin ko khat na hong pe ru. Hale keini Ruinei Thang ngai insung nan omin ko khat na hong pe ru. Hale keini former pastor kan panga Dargumsing insung nan omin ko khat na hong pe ru. Hale ka rang Ruinei Mun ngai insung nan omin ko khat hong pe ru. Hale ka pu Songwan Reng ngai insung nan omin ko khat na hong pe ru. Hale keini Jubilee chairman pu, kan pa Soilien insung nan omin ko khat na hong peru. Le ka pu Soisiek insung mari nei iang nan omin ko khat na hong peru. Hale kan panga Ngairongsan ngai insung nan omin ko khat hong peru. Hale ka panga Roinijir insung nan omin ko khat na hong peru. Hintiang hintiang han kengmak lintiang, hiwa lem hi kei list ki manloi nuk yoi kon ni, hiwa lani loia insunga hang chat rasisiat inkhata ramuol amak ache nai insung nan omin ko ngan hong kan ril, hong jot na ti. Waihi ahip ki na mandoi ko nima ajar ko venia kan tho rang suak chuan ke tukhat ani om la tho mak ajot. Keini Jubilee tho ngai ning lei tho jot, lei tho mak ajot anom, hintiang tia waihi tho rang suak ankhat ani ti jara hi ngan tetsi tara la om lai mo u ta. Hana hiwa ngai rakip hi anmani ngai lei pongna le thisen suak jara venia kum 50 hi kan watung inin om. Keini insungkhat ajot nin ko Reverend Renchler insungkhat, kan renga phabong khat jak ngir rei. Hale cheherte kina pek khat om rang ke, machile chengoite kina pek khat om rang ke. Wai kan renga wai khata kan pasuom rang ini ke apa suok rakip ning inlui zui ke cheher ikhat rianga om athiang hi. Hiwa Pathian chong ina manchuna jara venia kum 50 kan watung hi, hiwa ngai insung ngai ning an pong khodeng an theia, an leichap, an mittui jara, hawa than rahu ha keini om ke ana watum ti hi keinin kan jet. Wajara kan reng ei pasuom kan ta, keini local pastor in kan reng ranga prayer tho na ti. Hale kein benediction chang kata anmani rang kan lam ha mongna kan man chang ra ni, jarana min lawat mo tua. O, hanko kan panga Walungsong, Let Walungsong insum inkhat a kan jet nan omin ko lungsiat taka na kan ril per, masile intok ha tung tak lui ni ra ni. Kan te Thiamneichim, ko u Thiamneichim. Om lai mu ta. Hankin ko nan renga Pathian nan lam rang ke, anmani insung ranga. Hi angchat hin khodengthei suok rang hi mi kan reng ini ke ta innom, an leisat a an lei jongna rahu hi keini om ke. Hawa rahu kan jet, hawa pong ha kan jet. Ino Pathian, anmani insunga pong khodengthei ha ominnom na san pero, na hil tong pe, na kuoi pe, na ngak pero ti kan renga kan lam rang mass prayer a. Hale keini pastor in ngan amen na lui pe rase. Line ka khat hang itor, didiei rang ingan ta en ro. Hiwa hi kei rang ringna rabu ke. Hale hi ka ni iti ha kei om ka ni. Ingan senten ikhat itor rang. One, two, three. Hiwa hi kei rang ringna rabu ke. Hi ka ni iti ha kei om ka ni. I kan jiak rakip ha ki joitor rang ke. Veni kei hi Pathian chong na manchu rang ani. Lunglut tak a ka kan pek sot, ka lung ka kan kerep jui, dai tak a donna ka tha wain kei arapa ang ni lai noning, Krista Jisu aminga, amen. Angko hina hong kan chun ulnai mi rakip ning, hiwa kan motong kan ite thingku ngai hi anmani tuntu keini, anmani an chang kan ni, anmani an rajung ning an na lei pek jara hin chaihin keini ning ara kan inmu ni hara man ritna le anmani ningsatna anga. Keini kan renga lam rei. Alei che sa mi ngai ranga, anmani um ke an lei kan chel lang ke tipa hi tak ngai hara kan renga lam rei, hung tin amen lui ra. Hallelujah, hallelujah, kan Pathian, Pa, nang kan na manpa. O Pa, nang kan lungsiat thei Pathian ke. Pa, simlei ramuola hin chain kan pa suok, kan pi suok, kan u suok, kan panga suok ngai ning, Pa, keini ranga an lei ponga ha, Ngairong khuo ranga an lei ponga. Pa, achul kara khuo an lei chuona, ajing kara lam an lei sina, Pathian, nang na lungsiat jara, Pathian, achok kara tui inlei khuora, Pa, Ngairong khuo kan iti manlianna ranga, manseina ranga kan huotna wa. Pathian, atun ko miring keini ning anmani ha an kenuk kan roa, anmani lama kan roa, har ningsatna keini kum 50 atungna Jubilee tia muna kan nei jui. Pathian, hallelujah, nang kan na manpa. E Pathian, nang lungsiat ko, o Pa, nang lungsiat ko simlei ramuola khide na om ma. Na lung na siat ro, nang na pangkal bor na pek ro. O Pa, anmani lei che chang inom an nai suok, an tunte suok, Pa, keini tak chunga nang na lungsiatna han na changpui inang, nang ranak pangkal han nangni bor na pek inang, Pathian, nang na changpui ro. Pa, alei che sa mi ngai ning om ke, Pathian, nang lungsiatna han, Pa, an na lei dep rang ke ti pai tak kan ngai hera, kan na manpak. Pa, tuna an tu suok, an nai suok ngai din ning, Pa, ringna na na pek a, anmani nang kut nuk ha keini ning kan majom a, Pathian, tu hin Pathian, keini kan om. Hiwa ngai rakip hi nang lungsiat jara ke, nang ranak jara ke ti pai, Pa, keini ning kan mu kan jet. Pa, kan manpa. O Pa, tuna keini om mai hi ko, Pathian, lam leng sa a om miring kan ni, khuo ahui sa a om ring khuo kan ni. Tuikuong om ke, tui kan mu jui, Pathian. Hiang khan durip a ramuol chunga ahui jui. Alei che sa ngai phan ko, Pathian, iduk khan mo khodeng inlei theia, Pa, hia Ngairong khuo kan iti hi, Pa, tui inlei khuora, lam inlei jira, Pathian. Hengcha hin anmani khodeng thei tak anmani an lei ring, an lei om ni chang inung ke, Pathian. Atuna an tu suok, an nai suok keini ning, Pathian, kum 50 nang na minga hari ningsatna Jubilee tipa hi muna na na mannei jara, Pathian, hina hong kan chun, Pathian, an tu suok, an nai suok, Pa, Pathian, keini ning manpakna kan na nei, ningsatna kan na nei. Pathian, nang kan na manpa, o Pa. O Pa, keini ko ringna na la pek a, Pathian, nang na minga kunphom ranga tuna na na manmu, Pathian, kan na manpa. Alei che sa ngai ko, Pathian, alei pongna mu lai ma u, Pa, na siatna mu ro. O Pa, tu la om ngai lih ming ko, Pathian, ringtuon damtuon na hong pek ro. Singna thianna na hong pek ro, ko sunga alian a rang khuo na hong keithui pek ro. Hallelujah, pe chalo, hallelujah, kan na manpak. Nang na ming lianna hong chang rase. Nang na hong chang rase simlei ramuol hin. Tia hin hong kan chun ni rikip ning, Pa, kan kheka kan ningsatna, kan lungtokna, nang kan na dengna na lui pero, Jesu Khrista minga, hallelujah, amen. Tor i do tor na rak te ni tor che tor. Boi hana mengsiel ha ke line ni thuma kon sem pe ro mengsiel. Mengsiel rak te. Ahip ko hip jui ka jet, nam ke ki hong choi sa la ankhat khel ka ting ke ki hong ke second rak tena, haken ko phabong khat ko na jot pe ru ki ti e. Hana ko nimak mo. Ahip ko hip ka jet ke um, kei ka ni nam ka ong in ka ong tor lai no king. Nan sung ko nan nei ran num ye li tu ma yet ha. Ya. Nima ngan sem ro mu ha an tung lai le kan tung lui ni. Chang no nu. Va lim chok tor lai me king, ko meeting lam kan phui tor lai me king. Vehi lem ke Meitei khat le kan suol je ke vehi. Arapa han ruphai 18 je na pek ka ti ti e. O jot jui kata masing rei ni hi, tel rei ni hi, kan biak kan che le ko 20 chul rang i dak ha, a dak ha kan suolpui je kan va soi ke. Hiva lek ngai hi lekhat te kan ti le rasi siat khat nan ni do. Ajar ko hawa ruphai 20 nan na pe rang ni ui ke. Ruphai 20 nan na pe rang ni le kan ti. Hale hawa paisa ha phan ha church siang kan thun rang ke. Thank you Jesus. Mengsiel lek ngai sunga nan lungdo i yet an pek tor kan riel ta ru. Ha mengsiel lek ngai ha. Thank you Jesus. Som ranga. Amen. Thank you Jesus. Hawa han nan lungdo, nan lungdo. Offering an tho le ke offering a hap ta ru, nimak le ka la kan ti. Pastor jiang mani pek pe ru. Hawa man ha church fund a kan thun rang ke. Do. Tum cha rang nimak wa. Amen. Hale venni kei hai duok ta rang. Pastor jiang tharacham ruphai rei rang ke pek ha, venni tena lising khat ni rang ani, a kum hong rang tena. Do. Mengsiel kan en ta ro lek ngai rakip. Nan kan mu mo? Nan sat kata. Mengsiel lek lui ngai ka nan kan mu mo? Mengsiel lek lui ngai ko nan kan mu mo? Kan mu lai ma su kata. Hake nan mel kan jet lai ma su. Mi ang ko nan ti bak keta, hong an mo, ki sat mo, ki ngui mo, ka mi riping mo, ka na hek mo ko hang khan ko jet tor lai ma su. Nan mel ko nan kan jet arapa ni lei kan en sa ke en ta, tun tun kan mu lai ma su kata. Kan mu lai ma su kata. Hajar hana nang ko a jing kara na om jui. A jing kara na om jui. Mengsiel lek ngai ha avara an om jui. When you meet Jesus, when you meet Jesus, Jisua Krista le na kan tong ni han ko, iye nang ko avara om mi ha na ni jui. Jisua Krista ni na man chu tor hi en rei. Diathar ngai, dongma mel sat na man mu tor tu mo? Jisua Krista. Chuon na man mu tor tu mo? Jisua, Pathien. Larik na man thei tor tu mo? Pathien. Gari na man chuong tor tu mo? Venni jan hui na pe hi tu mo? Bu na man kho hi tu mo? An ini ver kata mengsiel lek lui ngai ko jot lai ma, venni tena ko nangni hawa jar hana. Just please try to meet Jesus. Pathien le kan tongna ranga, Jisua le kan tongna ranga chuon tho ru. Hawa ha ko avara ni lon rang. Dongmaleng ko a jana kan che muiruoi ko suna kan ruoi ani mo? Okay, inom asat suokna rang sun chuon kan tho rang. Hajar hana Jisua Krista le kan pom in nang chuon tho ru. Chuon nan mu rang ke, nan mel sat rang ke, nan haroi rang ke, lompa sat nan mu rang ke, lomnu sat nan mu rang ke, nan inpal hui na ti kan suol no na sia u, nan lompa ju in no ning. Ka charnu ning rang no ning do, ka char ngai ning rang no nu, ka tun ka char ngirboi om no la ka ti, na ve le na ve ta rase. Ka charnu Rengsinui khodeng theilim ke ena a u Reng khola, kei ko ka thavai om lai ma, i jara ti tor lai ma su, ngirboi nan chit kena. Rui ju na rui pe theng pet ta ko, i thei i hui ke ma hi ki man pa tu mo? Charnu lompa a hui a sat dei lui nan om mo? Om ma sing, kan dai pet hak chan kan char ngai kan lung a siat. Hajar hana a u chang ngai, a pa chang ngai mui sat nan mu jot in ko, mak sat nan mu jot in ko an tho rang Pathien an jet rang. Ajar ko veikhat kani khuni ning ti pe chong ka jet. Iye rang mu ru do hi ka insu rong ke rang jot mo nan rang nom ke ka tor le cho so, nan ve ru a rang ngai kham na Rengsinu innei ko rasia ko nimak e ti e, ani mo? Hiva hi ka char ngai ki matek nima i om, an mani jak rang om ma, i om jak lai mo, ajar ko kan jet suo cha kita. Hajar hana dongma ngai ready tho ru, pasal sat muna rang ko Jisua Krista le kan kop ru. Diathar ngai ready tho ru, numei sat muna rang ko Jisua le kan kop ru. Inpal sa ngai nangni ini nom na inpal huia hongpui sa rang, kan biak huina rang, nan nai ngai larik theina rang, matona ahong rang phat a hui hi nan mu jot in ko, you must try to meet Jesus. Jisua Krista le kan tongna rang he nan tho rang asuok. Hawa jara venni keini ko Jisua Krista le kan kan tong jui. We are in the light. Keini avara kan om jui ke tun hi. Avara kan om jui kena Jubilee Musa meaning mi man kan rilchiat jot lai ma. Larik ama satna nan tho rang, chuon ama satna nan tho rang, mel ama satna nan tho rang. Atuna kan mui thar hong ngai ning an kan sin he an chat hi. Hi ang chat nan tho rang. Hale kan ruoia i rakim maton rolna nan tho rang. Church huina ranga, church kal na ranga, a tar ngai manritna, a tar ngai lienna, kho huina, kho satna, kho lienna hi nang maton rola chuon nei tho rang ni hawa ha Golden Jubilee a mukhuo ki tia kan lui. Hani maka kan la kan jot maka, kan la kan en deva, kan la man kan mang jota, kan la kan rilchiat jota, nekcha kan la kan chak deva, kan la kan en mak in ko venni na manpak inom na Jubilee tho ha mang rang ke riema, hajar hani marei kan ni rang mo? Ni lai nol sing hawa jar ni nol sing. Ini nom venni kei arapa ang ni lai nol ni ta bate hin kan ia om sake arapa ang ni lai nol ki, venni ten ko Pathien nang jiang ka ni jui, ki ni jui. Kein ko ka Jubilee mo hi ara keiman om rang madona kum reikhat hi ini nom ke a nang tor lui hi. Keini te tan mak sing ta ke suoi luia kan nai ngai, kan tu kan te ngai kan nang rang ke, hawa hana hineka hui lungsiat khuo tui var theina ranga keini kan prayer hi a chatchil lui kan lam rang ni. Hajar hana keini Jisua le kan tong rang hi ngai, Jisua le kan tong nang, Pathien pa rai keini a jing om lai me, avara om tai kan haroi hi puitung rase, Krista minga, amen. Hallelujah. Mitam ngai kan reng kutcham ben rei. From darkness to light ti rui jara keini kan Pu Reverend Pu ni hoitak a illustration le kan ruai an khat om ke taktak a na do pe le kan ruai kan reng chunga avar azingna an phut avar ti hi keini jiang chianga dik a na man chu keini keini Reverend Pu chung kan ningsatna kan phuang. Hile kan ruai a kum 50 matona khat om ke khua an lei hong suanna ten le kan ruai a leithi keini ranga a na lei mak rakip om ke veikhat remind a na hong manthore jara kan ning sat. Hile kan ruai a keini ning om ke hiwa kum 50 suale ni le veni ten a mathang a i hong ranga keini u hi kan hong muret mak kar je a hong kan thui generation yet ning om ke keini ha veikhat a na hong ngai don thei na rang veni ten a veni keini kataktak hi jubilee kan i zui ti hi an hong sut pe le kan ruai kataktak hi jubilee kan i zui tina kan renga avar hi changsen lang kum hiat hiat a hong ani nom ke kan nai kan tu kan te generation hiat ning keini han na hong oi ra su, na hong jet ra su ti hi keining veikhat that speaker le kan ruai keini ki hong jom ti hi ni rase. Veikhat that speaker tak chung kan ningsatna kan phuang. Pa Pathian ne khela na suon sin na chunga vuo sat han hong pek rase. Atun ko keini kan program a hong tor le kan ruai a keini la tiang hina aphat omna ti hiwa matona keini report hi jubilee secretary yang 10 foot hi phat hi na lui pe rase. Hello, Khrista minga. Weni hiang chat phat hina aphutna tak jubilee nikhua hina asunga an hong lut pe ngai chunga nan tak chung Pathian ni phua lang pek rase. Weni keini Christian om chan nuk zui keini hi paisa darkar sum le sial, darkar ni sum le siala a na san an om, an khan om ke labour a an kut an tak theia a na san an om, an khan khua phur paia akhat khat i rakip a na san om hi ngai rakip hi hong kan chun keini hiang chat program hi mapung pha tor ke ti hi aphutna tak a wa kei ka report ka pek ma hi kei ka ningsatna mitam jiang hina ki phuong ani. Hayara weni aphutna ta kei avier te i hong hi man wa ril bak rong, suale mathanga. Kei aphutna ta Aimol Khunjai charjuor, Ngairong charjuor antrani Aimol Khunjai om Ngairong charjuor ngai ning kettle ranga hi a hong san, hale an weni income ke do hi donation man ta adang ngai ha ni ma. Mitam ngai keini ki wa ril rang hi atuon laikhat lei na pek ngai ha ni lui, weni hong ja ani ki wa ril rang hi, wa hi na jet pe ru. Anni changna wa LT Lalneiring, Aimol Chingnunghut mai om Ngairong charjuor ani, ama hining 2000 hi amani weni a hong pek. Anthum changna wa Aimol Chingnunghut charjuor ngai, Ngairong charjuor ngai hi wooden sofa kantrani ongna anmani khat na hong choi pe. Mitam kutcham ben rei. Manli changna wa L. Lalpu unapal amani om ke ruphai 1000 hi na hong pek, na hong nei atorna ikhan Kakching a keini lui thei liang chari Pathian minga keini ning donor kan mu, kan mi kan sap kan jaram nilam sa kan jet mi om ni lui Kakching a Deven Kakching antrani amaning hin om ke keini da u hi extra anni som mo anni extra anni hi amaning ariam a na hong san ani, hi om kutcham ben rei. Kha o hilim hina weni keini income sunga hong sunga hi ni rase. Hale khat chong manjet rang chu khat jinga hi ayo chan ko mi rakip mandet hin nan bu na nek pe nang u, nan in nan ina an khat om ke charjuor ngai changa nan in tungna mun hi mandet na nek pe nang u. Hin program mandet kan phut rang, lungphun hi lung hi man kan phut rang ni ang yara mandet na nek pe ru ti pa hi chong manjet ani. Hale anni changna wa keini kan Lungngampui youth member mi rakip hi jinga hi tho rang chuon rang hi avier la om ni ang, tiang man hi tun wa keini khola kan siang, ongna ngai hi khat om la kan khu lui, na ngui te hap rever rang hi amasing itam ni, mi khat ni ning hi vir yo lui rang yara youth hi numei pesal a nangni ning risk na lui pe nang u, jing mande na suok pe, na tho pe ru ti pa hi chong manjet na ni. Hale weikhat keini hin tianga guest singer tianga anmani phur hi hin chat hina khat na va choi. Miss Lalparjo ning amaning disc hi avier hong choi. Ama hi, aman hi 150 ki ta ha. Amani keini Ngairong Golden Jubilee ranga amani offer 50 hi, amani offer tho a tun 100 a mu nan ti. Aminga ko Remruol 2 Lalpa volume 7 ani. Hiwa la hi achok yon an om ko keini Jubilee Committee le kan tong yon nati jinga. Hale aman hi 150 ha, 50 discount ni yara 100 hi ni nati. Hale mathang anni changna hina keini guest singer ankhat Hoineilam ama anmani church kantrani Tuinom Baptist Church, one time lucky draw in aid of church building construction, organized by Church Building Committee, Tuinom Baptist Church, KBC Parish number 9. Anmani ranga hiang chat hin one time lucky draw hi ticket aman hi ruphai 500 ni nati, hale prize hi 1 lakh, 10 consolation prize, consolation hi hingan hin ataman khai ni, hiwa lim khong pa lai morong. Hiwa ngai hi kak tho yot rakip sunga jinga hina keini kan tong kan ti mo. Hi, hiwa hi ani keini disc, hiwa hi ani 100 a jinga mu nan ti, achok yot ngai keini committee le confirm tho rei. Hale hi lam hi one time lucky draw, wa hi lim hi ni sen nang. Khrista minga jinga keini mathang mathanga chun om kar keini update hong tho kan ti. Khrista minga weni kei ten sa, amen. Hello. Atun ko program kan va tor deng jui, mitam ni kan ngakna, la nan ngai yot ta. Atun ko mitam ni kan ngak lal ha, keini mistress, keini guest of artist, weni jing ranga, weni keini gospel concert ranga kan lei kui Mistress Hoineilam Haokip, lungsiat tak a na rol hoi ha, keini Ngairong Baptist Church sing na rol hoi ha na hong do pe ro. Mitam ngai kutcham ben rei. Usher ngai, microphone ready nang tho pe ro. Hale pulpit yum lungsiat tak a nan thouna sat han hong do pe ret ru. Hello, hello. O, Lalparjo to hin sakhom kit hanin ka ti. Tu chung chulai Golden Jubilee a ka hung thei jeh in Pathen ka thangvah in, chule na bonchauvin ngailut salam ka hin bol e. Tahsa damlouna ka nei jeh chun kei jo chu ka hung lou di tam tia ka ki gel in, ahileh committee in ei khohsah in, chule ka kinni in jong ei hung lhat pi in. Chutia chu dam mo jongleng ka hung ahin, ki ngailutna sangpen pen a tuni hla hi ka hung lha ahi ti chu ei het pih un ti chu ka sei nom in. Nang Christa mou ti la chu hin sa hon nge. Microphone. Hello. Set khat hau nom, usher ngai. Hello. Hello, hello. ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯂꯣꯟꯗꯤ ꯈꯔ ꯇꯝꯅꯤꯡꯉꯦ꯫ ꯅꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯈꯪꯉꯦ꯫ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ꯫ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯃꯧꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤꯀꯣ꯫ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯏꯅ ꯂꯧꯕꯅꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯏꯁꯩꯅꯦ꯫ Krista mo. Volume up. Amen, hallelujah. ꯏꯁ꯭ꯋꯔꯅ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ꯫ Sister ngai lungsiat ta voi khat la na tho pe ret ru, na hong sum pe dim ru, sister. La. Voi khat ret. Sak nok ding mo? Again, one song. ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ Hoinai Lam ꯒꯤ share ꯅꯦ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ Lar Par Zor ꯒꯤ share꯫ Okay, mitam ngai lungsiat ta. atei sakani ka Dudi Amaton ong angir ngai ha, lungsiat tak ah nukte ngai mu masingin ti. Rangchil loia amaton ka ong ngai ha nuktiang ngai ning request ke. Alam yo riki, welcome. Stage anuai ah. Stage khon akal pe maru. You are welcome. Stage nuai ah dance thoi ot, alam i ot, akhei ot rakip. But not in stage. Stage ai ot mak tho. MDC, MLA, MP macha su natte ko, adu oirasu Ishworgi machani. Hallelujah. Lengcha lalnau kalau ni tila isei kan sak ding ani. Hello, hello. Kau e ei di ko ngau khre. Amen. Thank you. ꯑꯃꯨꯛꯀꯥ ꯈꯔꯥ ꯉꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯁꯦ singer ꯈꯣꯏ꯫ ꯉꯁꯥꯏꯅ solo ꯅꯦ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ duet꯫ ꯑꯈꯣꯏ duet ꯀꯤ ꯏꯁꯩ ꯑꯃꯨꯛꯀꯥ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯦ꯫ Dudi ꯈꯣꯏ Hoineilam Haokip ꯑꯃꯁꯨꯡ Lalparzo De ꯒꯤ duet ꯑꯃꯨꯛꯀꯥ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯦ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯀꯥ ꯇꯧꯕ ꯐꯨꯁꯤ ꯀꯣ꯫ ꯄꯩꯁꯥ ꯊꯥ ꯀꯣ, ꯀꯜꯕ ꯊꯥ, ꯂꯥꯝ ꯂꯥꯝ꯫ Mitam ngai nan enkara na ong pei sien maru. Lungsiat tak ah lan tho nok la kan check pei ru, like body active nan ni pei ru. Mitam ngai, kei makhat tarap ah la kan tho, kan lam hi peisa tharei ie. Peisa kan tha mak na ka hui ma e. Hong kan thui in nang peisa tha ve rei ru. Phai som nin om, somni nin om tharei, keining support kana tho, tharei. Hi kan lam siat ka hui ma. Ajara nangni Golden Jubilee om ke, chaukhat rase. Hale hina peisa am tharei tia nangni makhat chang keining kana ril ni. Peisa tha ha lungsiat tak ah chongman jet ret khat, stage khon akal pe maru, anuai na tha pe ru. Isu chong hi live iche ke, ajara stage khon akal pe maru, lungsiat tak ah. ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯀꯣ? ꯑꯗꯨꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯏꯪꯉꯦꯀꯣ꯫ ꯏꯪꯔꯁꯨ ꯗꯥꯟꯁ ꯇꯧꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯨꯝꯃꯦꯀꯣ? Hello, hello. ꯄꯥꯈꯪ, ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯏꯪꯗꯦꯀꯣ? ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗꯗꯤ ꯏꯪꯉꯦꯀꯣ? ꯄꯀꯥꯏ ꯊꯤꯜꯕꯣꯜ ꯍꯣ ꯀꯒꯦꯜ ꯀꯨꯝꯂꯦ, ꯀꯤꯇꯪ ꯁꯥ ꯅꯥꯟ ꯀꯥꯗꯤꯝ ꯖꯤꯑꯦ꯫ ꯂꯩꯁꯤꯠꯅ ꯊꯤꯜ ꯎꯝ ꯖꯣꯁꯤ ꯂꯦ ꯏ ꯖꯥꯀꯥꯏ ꯍꯤ, ꯑꯃ ꯆꯨꯟ ꯑꯃꯨ ꯏꯟ ꯑꯍꯦ ꯁꯣ ꯀꯦꯌꯦ꯫ ꯃꯤꯁꯤ ꯂꯦ ꯃꯤꯐꯥ ꯆꯨꯡꯉ ꯖꯣꯡ ꯀꯤꯕꯪ ꯏꯟ ꯕꯥꯏ ꯑꯍꯣ ꯀꯦꯟ ꯇꯨꯝ ꯅꯩ ꯂꯧꯕꯤꯟ ꯉꯥꯏ ꯂꯨꯠꯅ ꯑꯕꯦ ꯁꯨꯏ ꯁꯣ ꯑꯦ꯫ ꯊꯤꯜ ꯀꯤꯗꯪ ꯑꯕꯣꯜ ꯂꯧꯕꯤ ꯍꯣ ꯍꯤ, ꯑ ꯀꯤꯗꯪ ꯏꯟꯅ ꯂꯧꯕꯤ ꯑꯦ꯫ ꯃꯤꯍꯤꯝ ꯆꯤꯟꯅ ꯖꯣꯁꯤꯟ ꯖꯣꯡ ꯑꯒꯦꯜ ꯗꯣ ꯖꯣ ꯄꯣꯏ꯫ ꯇꯨꯏ ꯈꯪ ꯂꯤꯡ ꯂꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯉ ꯊꯤꯜ ꯂꯤ ꯖꯥꯀꯥꯏ꯫ ꯆꯨꯡ ꯂꯦꯡ ꯕꯆꯥ ꯒꯝ ꯁꯥ ꯂ ꯂꯦ ꯑꯁꯤ ꯏ ꯖꯥꯀꯥꯏ꯫ ꯕꯥꯟ ꯊꯝ ꯖꯣ ꯂꯤꯟ ꯇ ꯖꯣꯡ ꯑꯃ ꯈꯨꯠ ꯁꯨ ꯑ ꯍꯤꯎ ꯕꯦ꯫ ꯑ ꯉꯥꯏ ꯂꯨꯠꯅ ꯊꯨ ꯂꯦ ꯁꯥꯟ ꯇ ꯑ ꯊꯤꯜ ꯕꯣ ꯂꯧ ꯄꯤ ꯗꯥꯟ ꯁꯤꯝ ꯁꯦꯟ ꯖꯧ ꯂꯧ꯫ ꯑ ꯂꯨꯡ ꯒꯦꯜ ꯖꯣ ꯃꯤꯍꯤꯝ ꯂꯨꯡ ꯒꯦꯜ ꯕꯪ ꯍꯤ ꯂꯧ꯫ ꯑꯃ ꯇ ꯆ ꯏ ꯄꯥꯎ ꯑ ꯍꯤ꯫ ꯑꯃ ꯕꯪ ꯏ ꯕꯪ ꯐꯠ ꯅꯥꯎ ꯏ ꯒꯦꯜ ꯂꯦ꯫ ꯑ ꯊꯤꯜ ꯕꯣ ꯂꯧ ꯄꯤ ꯇ ꯖꯤꯟ ꯑꯃ ꯕ ꯆꯣꯏ ꯎ ꯇꯦ꯫ ꯁꯣ ꯄꯤ ꯒ ꯒꯦꯜ ꯗꯣ ꯄꯣ ꯄꯣ ꯇꯤ ꯃꯤꯟ ꯅꯪ ꯗꯤꯡ ꯉ ꯑ ꯊꯤꯜ ꯕꯣꯜ ꯍꯣ ꯍꯤ꯫ ꯅ ꯁꯤꯠ ꯃ ꯍꯣ ꯃꯦꯜ ꯆꯤꯟ ꯅ ꯅꯨꯡ ꯊꯨ ꯉꯥꯏ ꯄꯣꯏ꯫ ꯅꯤ ꯇꯤꯟ ꯃꯤꯟ ꯉꯥꯏ ꯂꯨꯠ ꯅ ꯅ ꯕꯦ ꯁꯨꯏ ꯁꯤꯡ ꯏꯟ ꯅ ꯉ ꯗꯤꯡ ꯏꯟ ꯊꯤꯜ ꯐ ꯖꯧ ꯁꯤ ꯐ ꯂ ꯋ ꯅꯩ ꯉꯥꯏ ꯄꯣꯏ꯫ ꯅ ꯉꯥꯏ ꯆꯥ ꯖꯧ ꯁꯤ ꯍꯧ ꯅ ꯕꯦ ꯅ ꯕꯦ ꯁꯨꯏ ꯁꯤꯡ ꯉꯦ꯫ ꯑ ꯉꯥꯏ ꯂꯨꯠ ꯅ ꯊꯨ ꯂ ꯁꯥꯟ ꯇ ꯈꯨꯠ ꯕꯦꯛ ꯇꯤꯡ ꯉꯣ꯫ ꯂꯧ א לונג געלט, צום איהם לונג געלט באנק הילאו, אמאן דארט צו איפאו אהין, אמאן וואנג איפאנג פאטנאו איגעלע, א טילבאלאו פיטאן זין, אמאן וואנג צוירודע. עה הודינגא א טילבאלאו פיטאן הויז אין, אמאן קיפאן זיילאס אויף דער. סאו צאנגא אי אומנא באקונא איכא אונג פא, טילבאלאו סיעי בי פאלצו. ܐܘ ܕܘܡ ܓܝܢ ניי ציܢ ܕאר ܨܘ ܐܢ ܢ ܒ ܨ ܝ ܘ ܕ. ܐ ܓ ܠ ܢ ܬܘ ܠ ܣ ܐ ܬܝ ܠ ܦܘ ܠ ܘ ܦܝ ܕܢ ܣܝ ܡ ܣ ܢ ܙܘ ܠ ܘ. ܐ ܠܘܢܓܠ ܙܘ ܡܗܝܡ ܠܘܢܓܠ ܒܢ ܗܝ ܠ ܘ. ܐܡܐ ܕܐ ܕܣ ܐܝ ܦܐ ܘܐ ܗܝ. ܐܡܐ ܘܢ ܐܝ ܦܢ ܦܬܢ ܐܘ ܗܝ ܓܠܐ، ܐܬܝ ܠ ܒܘ ܠ ܘ ܒܝܬ ܐܙܝܠ. ܐܡܐ ܘܢ ܨܘܝ ܘܕܐ. ܐܡܐ ܘܢ ܨܘܝ ܘܕܐ. ܐܡܘܟܐ، ܐܡܘܟܐ ܗܪ ܗܘܐ. ܕܡ ܩܢ ܢܡܢ ܦܢ ܢܢ ܟܘܢ ܐܦ ܦܬܝܢ ܦܘܪܣܬ ܢܐ ܦܝܪܣܐ. ܐܬܘܢ ܓܘ ܒܝ ܟܕܪܬ ܓܝܢܝ ܐܣ ܐ ܒܝ. ܝܢ ܬܢ ܦܘܪ ܓܝܢܝ ܢܝ ܢܐ ܢܐ ܕܝ ܪܝ. ܝܘܝ ܗܢܐ ܓܝܢܝ ܐܙܝܡ ܢܘܢܝ ܢܘܡ ܪܝܕܝ ܢܐ ܪܝ ܐܘܡ ܒܝܪ. ܡܝܬܡ ܢܝ ܓܘ ܣܒܝܢ ܪܝ ܡܢ ܗܘܝ ܪܝ. ܘܐܢܝ ܟܢ ܗܘܢ ܙܝܬ ܟܕ ܓܘ ܠܐ ܘܐ ܒܪܐ ܦܣܠ ܙܝܢ ܬܘܝ ܙܘܢ. ܬܢ ܬܢ ܐ ܓܘ ܣܪ ܟܢ ܣܝܢ ܘܝܠ ܟܢ ܠܐ ܬܘܠ ܠܗ ܦܣܠ ܝܡܢ ܦܣܠ ܪܢ ܦܘ ܣܪ ܟܠ ܗܝ. ܐܡܐ ܕܘܢ ܓܘ ܢܘܡܝ ܗܝ ܣܝܦ ܡܪ ܣܝܦ ܡܐ ܡܪ ܠܢ ܢܝ ܢܘܡ ܦܣܠ ܣܝܦ ܕܝ ܗܢܝ. ܬܢ ܬܢ ܐ ܓܘ ܠܐ ܟܢ ܬܘܠ ܠܗ ܦܣܠ ܢܝ ܣܝܦ ܡܢ ܡܢ ܗܘܢ ܪܢ ܦܘ ܙܘܝ. ܬܝܠ ܟܢ ܡܢ ܦܢ ܙܘܒܠܝ ܗܘܢ ܙܪܐ ܟܢ ܦܣܠ ܢܝ ܣܪ ܟܠ ܗܘܢ ܪܢ ܪܢ. ܗܠܘ. ܘܝ ܣܡܐ ܗܘܢ ܬܘ ܒܬ ܠܘ ܣܝ ܓܢܢܐ. ܢܘܢ ܣܝ ܓܢܢܐ ܢܢ، ܟܘܝ ܙܝܠ ܠܝܢ ܓܠ ܕܝܢ ܢܢ، ܐܢ ܒܝܢ ܣܝ ܐܝ ܟܘܝ. ܐܝ ܟܘܝ ܣܪܓܝ ܟܘܬ ܣܝܡ ܢܐ ܕܐܢܝ، ܢܘܢ ܣܝ ܢܐ ܣܝ ܐܝ ܟܘܝ. ܕܝ ܒܢ ܕܐܢ ܢܐ ܗܝܢ ܢܝ ܓܝ، ܛܘ ܟܝ ܒܐ ܡܐ ܗܝ ܢܐ ܕܐܢ ܢܐ، ܣܝ ܪܐ ܣܐ ܟܪ ܝܣܘܦ ܪܘܝ، ܒܘܬ ܟܘ ܕܝܢ ܡܢ ܬܢܡ ܓܢܝ، ܢܝ ܗܩ ܕܐܢ ܗܝܢ ܠܝ ܢܝ ܣܝ ܕܐ، ܟܪܝܣܬܐ ܓܝ ܣܝ ܒܐ Amuka harawe. Tamkan na manpak. Nan chunga Pa Pathian in fualsat na pek rase. Atun ko vei khat ret keini S a be yang ten foot keini ngai na na rei rarei. Hiva hina keini achim nu ningom ready na rei om ve, mitam ngai kutsa ben rai man hui rai. Veni kan hong zet khat ko lava pra pasal ziang thoai chuong mathang tena ko church kan sin ve le kan khutlan tho le pasal hi man pasal rang pua search kal hi. Ama don ko numai hi sipma mar le anni pasal sit ding hi hang ni kan mathang tena ko la kan tho le pasal ngai sit man hong rang pua zoi. Pathian kan manpak, jubilee hong sara kan pasal ngai search kal hong ran rang. Hello. ܢܘܢ ܣܝ ܓܢܢܐ ܢܢ، ܟܘܝ ܙܝܠ ܣܝ ܐܝ ܟܘܝ، ܐܝ ܟܘܝ ܣܘܪܓܝܢ، ܟܘܬ ܣܝܡ ܢܟ ܕܐܢܝ، ܢܘܢ ܣܝ ܢܐ ܣܝ ܐܝ ܟܘܝ. ܢܘܢ ܣܝ ܓܢܢ، ܟܘܝ ܙܠܝܢ ܓܠܬܝܢ ܢܢܢ، ܗܝܡ ܢܐ ܣܝ ܐܝ ܟܘܝ. ܐܝ ܟܘܝ ܣܘܪܓܝܢ، ܟܘܬ ܣܝܡ ܢܟ ܕܐܢܝ، ܢܘܢ ܣܝ ܢܐ ܣܝ ܐܝ ܟܘܝ. ܐܝܢ ܬܐ ܬܐ ܬܪܐ ܒܠܝ ܬܪܐ ܒܐ، ܢܘܢ ܣܝ ܢܟ ܦܝ ܒܠܝ ܬܪܐ ܒܐ، ܐܘ ܕܝ ܒܢ ܡܠܐ ܡܣܝܕܐ، ܐܝ ܟܘܝ ܫܘܠܢ ܕܘܢ ܠܝܪܝ، ܩܝ ܗܩ ܕܢ ܗܝܢ ܠܝ ܢܝ ܣܝܕܐ. ܟܪܝܣܬܐ ܓܝܣ ܢܐ ܒܕܘ ܗܘܣܝ. ܢܘܢ ܣܝ ܓܢܢ، ܟܘܝ ܙܠܝܢ ܓܠܬܝܢ ܢܢܢ، ܗܝܡ ܢܐ ܣܝ ܐܝ ܟܘܝ. ܐܝ ܟܘܝ ܣܘܪܓܝܢ، ܟܘܬ ܣܝܡ ܢܟ ܕܐܢܝ، ܢܘܢ ܣܝ ܢܐ ܣܝ ܐܝ ܟܘܝ. ܢܘܢ ܣܝ ܓܢܢ، ܟܘܝ ܙܠܝܢ ܓܠܬܝܢ ܢܢܢ، ܗܝܡ ܢܐ ܣܝ ܐܝ ܟܘܝ. ܐܝ ܟܘܝ ܣܘܪܓܝܢ، ܟܘܬ ܣܝܡ ܢܟ ܕܐܢܝ، ܢܘܢ ܣܝ ܢܐ ܣܝ ܐܝ ܟܘܝ. ܢܘܢ ܣܝ ܢܐ ܣܝ ܐܝ ܟܘܝ. ܢܘܢ ܣܝ ܢܐ ܣܝ ܐܝ ܟܘܝ. ܐܬ ܡܗܘܝ. ܩܐ ܐܢܝ ཨར་ཊིܣ ܡܝܣ ܐܒܝ، ܢܡܐ ܠܗ ܣܬ ܝܡ ܣܬ، ܢܪܘܠ ܠܗ ܡܗܘܝ. ܒܬܝܢ ܢܐ ܟܝܠ ܦܘܠ ܪܦܝܟ ܣܢܓܪܣ. ܐܬܘܢ ܓܘ ܘܝ ܟܕܪ ܩܐ ܐܢܝ ཨܪ ܬܝܣ ܘܟܝܡܢܘ، ܡܝܣ ܘܟܝܡܢܘ، ܡܢ ܬܢܐ ܦܬ ܠܘܝ ܦܝܪܐ ܪܣ. ܟܢܪܐ ܟܘܬ ܣܡ ܒܢ ܪܝ ܡܬܡ ܢܝ. ܗܠོ ܗܠོ. ܘܝ ܟܕ ܪܝܢ ܐܘܡ ܒܐ ܦܬܝܢ ܡܢ ܦܩܢܐ ܟܢܝ. ܦܬܝܢ ܦܘܠ ܦܝܟ ܢܪܡ ܢܝ ܪܘܢ ܟܘܐ ܕܝܗ ܟܢܢ ܬܘܪܘܢ. ܦܬܝܢ ܦܘܠ ܦܝܟ ܢܪܡ ܢܝ ܪܘܢ ܟܘܐ ܟܢ ܗܘܢ ܡܘܙܝ ܓܘܠܕܢ ܙܘܒܝܠܝ. ܘܠܐ ܢܝܢ ܣܘܡܝ ܟܢ ܠܝܓܢ ܣܢܝܢܘܡ، ܐܘ ܟܘܢ ܣܘܪܝܢ ܠܘܬܐ ܟܢ ܡܘܙܝ. ܡܐ ܟܢ ܦܘܠ ܦܝܟ ܢܪܡ ܢܝ ܪܘܢ ܟܘܐ ܟܢ ܗܘܢ ܡܘܙܝ ܓܘܠܕܢ ܙܘܒܝܠܝ. ܘܠܐ ܢܝܢ ܣܘܡܝ ܟܢ ܠܝܓܢ ܣܢܝܢܘܡ، ܐܘ ܟܘܢ ܣܘܪܝܢ ܠܘܬܐ ܟܢ ܡܘܙܝ. ܡܢ ܦܓܝ ܦܘܡܐ ܣܘܝܠܘܡ ܪܝ ܝܡܝ، ܐܢܐ ܣܢܕܡ ܦܘܦܐ ܬܝܐ ܗܢ ܕܘܢ ܪܓܝܒ ܠܝ Atam ahui. Keini artist Miss Abe, na me alisat im sat, na rol le ahui. Pathian na khela phul ra pek sang rase. Atun ko hui khat re keini artist Uchimnu, Miss Uchimnu, amaing tena phat lui pe re rase. Kan re kucham ben re, mitam ngai. Hello, hello. Veikhat ren ompa Pathian manpakna ka nei. Pathian fual pekna ram Ngairong khua te ha kei nang tho rong. ܢܘܠܗ ܦܘܪܓܝܒ ܕܘܢ ܣܢ ܪܝ ܘואנצאנג א טון. ནང་ནི་ཡ་ར་ཀན་ܡོ་ཟུའི་גאלדעན་ཟובילי. ཨོ་ཀན་ནܐ་ཨོ་ན་ནའི་ཀ་ནི་ནིང་། ཟེ་མ་ས་ཕི་ལེ་བུ་ངའི་ནོ། ཨ་ནའི་ནེ་ཐམ་ཝའན་སང་ཨ་ཏུན། ནང་མི་ཛ་ར་ཀན་མོ་ཟུའི་གོལ་ཌེན་ཛུ་བི་ལི། ཨོ་ཀན་ནའོ་ཨི་ནའི་ཀེ་ནི་ནིང་། མན་པ་ཁྲེ་པུ་མ་སོའི་ལོམ་རེ་ཡ་མིང་ཨ་ནའ་སན་དམ་པོ་པ་ཅན། ཁང་དོང་ར་ཀིབ་ལེ་ནུ་ལེ་པོ་ར་ཀིབ་དོམ་སང་རེ་ཀན་རེན་ཛི་སུ། ཨི་བེ་ནེ་ཛར་པ་ཅན་ནང་ནི། ནཱ་ལུང་སི་ཡ་ནཱ་ཧི་ཨ་ལི་ཡ་ནེ། ཀན་ཧོང་མ་ཛུའི་ནའ་ཕུལ་ཧི་ཀན་མི་ཏ་ག་ཨོ་རང་ཝན་སད་གོལ་ཌེན་ཛུ་བི་ལི། ཨི་བེ་ནེ་ཛར་པ་ཅན་ནང་ནི། ནཱ་ལུང་སི་ཡ་ནཱ་ཧི་ཨ་ལི་ཡ་ནེ། ཀན་ཧོང་མ་ཛུའི་ནའ་ཕུལ་ཧི་ཀན་མི་ཏ་ག་ཨོ་རང་ཝན་སད་གོལ་ཌེན་ཛུ་བི་ལི། ཨི་ས་ལ་ཐོ་རེ་མན་པ་ལ་སི་ཡ་རེ་ཀུམ་སོམ་རང་ང་ཏུང་ནའི་ཨུ་ལེ་ནའི་ཁང་དོང་ནུ་ལེ་པོ་ར་ཀིབ་ཁིག་ཏ་རེ་ཧི་བ་སིམ་ལེ་ཨོ་ཀར་ཛེ། མན་པ་ཁྲེ་པུ་མ་སོའི་ལོམ་རེ་ཡ་མིང་གོལ་ཌེན་ཛུ་བི་ལི་ཏུང་ནའ། ཁང་དོང་ར་ཀིབ་ལེ་ནུ་ལེ་པོ་ར་ཀིབ་དོམ་སང་རེ་ཧ་ལེ་ལུ་ཡ། མན་པ་ཁྲེ་པུ་མ་སོའི་ལོམ་རེ་ཡ་མིང་ཀུམ་སོམ་རང་ང་ཏུང་ནའི། ཁང་དོང་ར་ཀིབ་ལེ་ནུ་ལེ་པོ་ར་ཀིབ་དོམ་སང་རེ་ཨ་མེན་ཨ་མེན། དོམ་སང་རེ་ཨ་མེན་ཨ་མེན་ ཨ་མེན། Kan renga guest singer ngai ranga kutcha veikhat ahuitak thumma ben suom ret rei u. Keini masilai la antho tiang an chong ka jet mak ninam an hong jek ha, kei gean kata miring angkhat hiom ke, ka tak hui mak ta ha, committee ngai ning ka ut khat na nan hong pe lim jara kei ka tak hui mak ninam ka hong tung ta. Aviar ma lungkhop luina na jek pe om kan jet, masilai na jek pe an chong a jek ke sung kei ngalom gean kata ni no ko nangni lim om gean nan lei ta rang tia ka ngaidon, hizak ni luia. Veni ko phutna ni, zing nikhua hin anmani rang om ke phatam la om rang, hirang zara keini om ke zing rang prepare om tho rang hiom ke viar lei om rang ke tiam tak ngai zara veni rango guest singer ngai yang ten phut kan la hui ngai hi ko hin manchang senlang. Veikhat ret anmani ziang kan ningsatna, kan renga anmani ziang kan ningsatna hi do suom rei kutcha bena. Kan na manpak singers ngai chunga. Atunko keini closing ranga closing hymn hin dinga keini singer, keini guest singer Lalparzo ning closing hymn hi mani na thope na ti. Hale benediction hi keini speaker ning phat na lui pe na ti. Hiva matona veni guest speaker ning a in hong ril pe kharam ki ina hong man chu rakip sung hin dinga last-a Pathian minga veikhat ret. Financial-lia keini ni aviar kan hong muna keini mengsial man kan ti rang nui 1350 hi veikhat ret keini guest speaker ning hiva hi offer donate a na hong thope ret ni. Keini ama chung om kan ningsatna kan phuang, apek rakip chunga Pa Pathian lungsiatna ning na male rase. Hile kan ruai keini hiva kan torlim le Women Society ngai keini rehearsal hi veikhat hi om na ti, nan naite ngai veikhat nangni na khap pe ru. Atunko keini closing hymn ওইনা ঐখোয় গেস্ত সিঙ্গরদগী তামিন্নরগা অসি হেক লোইরগা ঐখোয় স্পিকরনা বেনেদিক্সন সে লৌবিসনু। Lalparzo. Mengsial man ala tuol i nan om ni no ka pek la jo nti. O, keini pastor ziang na pek pe ru, keini va hi donate hi keini speaker ning na thope yu ni. O, kan renga ngir rei u. ܗܝܐ، ܗܠܠܘܝܐ. ܗܝܐ ܗܝܐ، ܠܐ ܘܪܣܝ. ܗܝܐ ܗܝܐ، Hello. Isorna bor pibisanu. Thank you. Hello, hello, hello. Mitam ngai hui mo. Mi ko la khop tak mo, atar ngai kan khop je, naipang ngai la khop mase uta. Wahi jubilee kan ti, harui, harui rui ti ke kan harui hi asiet ni ma. Nan lam kara, na kan dep pe ko, na kan dep pe rai, manu pasal nu mei do. Pathien minga kan lam ke. Han ko nan la man tho dei ot mo, akhat za ko man tho pe dei ru. Haswale prayer tho rai no. Hello. Request nuk zuia, mitam ngai lan ngai oren mo. Nuk ko, request nuk zuia, kaini Miss Lamparzo Longsia ta, kaini Ngairong Baptist thrutena request ke, atorna la. Mitam ngai ku chom ben ri. Hello. Nunu ngai, naite ngai han pa ngai hong man pom ta ru. Reverend Pu Chunga kan pak man. Thank you. Kan man pak mo. Kan man pak. Hauze gido muka. Oh, kan lo me, kan man pak mo, dik mo. Come, come, come fast. Dance. Woo! Hey ya, hallelujah. Thank you. Amen. Good night all. Bye bye. Pathian atorna tak manpak rei. Pathian kan na manpak tina kan renga khet rei do. Pathian kan na manpak. Na lungsiat ha keining om rase, va eini kan harui hi asot che rase. Na ringna chong ha kan sunga von theng pet roi. Krista minga, amen. Kan na manpak, na he hui Pathian chong halava na maleta mi rakip ni man harui. Vahina kan doma kan tom hi atara jet lui vier ulian ngai ning i antho lei ti jo vei hi, Pathian minga nan harui ha chang rase, asiat tianga ni marase do. Pathian minga kan harui ke. Dun ko vei ni phat hiva mun ten phut kan senna rang, ala kan chu rang, rehearsal tho rang ngai rang, jinga ahong rang phat ranga kan reng kun som rei, ken amen nei rong. Na lianna hi kan ena, mi ngaiin khide rang nei mak sing, na lungsiatna hi aphat madon ten han atun tung na huam, hiva kan Ngairong Baptist Church hi kum 50 na hong mantunga, voi ani phat hin om ke hiva mun kan hong kan chuna, nang ming lianna le na chong ngir na ha kan ena, kan harui, kan ning asat, kan nuanpa Krista na lungsiat jara. Ana tun ko hiva mun ten phut hin kan sore rang ani, atar ten phut naite kan renga nang na huam ro. Jinga khuarmel kan mua, veikhat nang iang kan na domsang thei ren makar chen ompui ro. Hale kan ruoia, veihina ala kan chu om rang, rehearsal tho rang ngai, kan la hong choipu ngai, kan chong hong choipu ngai, hale chuansin balinga hiva rakipa ensui rakip ngai iang nang damna na pek pe ro. Hale hiva hin ana ngak ngai, ralmi ngai, inkhat om, nek le chak sinvar rakip ngai om ke damna na pek pe ro. Jinga khuarmel an mu le varala ala hong rang na chong choi, na mi na sa rakip ngai nang lungsiat na hong tung khom pe nang, aman hui ta, aphat man rit ta, hiva mun hui hin kan reng kan khom chuna, Jisua Krista hi kan ringna na ni ti hi kan na domsang thei makar cheng kutsui ka sui nat pong ring thei ten phut na man kan lak ro, na huam ro. Ti jara siatnei na suak ke ni, hiva rakip mi tam ranga ke na torna ka changa, kan sen rang tiang kan kun veikhatna kan tongna kan nei thir makar cheng na ompui ro, ti hi Krista na minga ni na lungsiatna lungdo tung na man rakip na om pe ro, na jot pe ro, na mantung pe ro, na hong sang ro. Krista minga, amen. Hello, mi tam ngai iang manjetna khat. Jinga service hi pung hi exact kan hau rang ani. Haia ra bu man khovar man na er pe u nang, na nek pe u nang, na va suok pe ru. Haia ra ko stone, unveiling of stone hi keini ning program kan hap nuk juia, amatam hi, aphat hi chap chap kan tho ra ni. Haia ra mi lei hong mu, mi la lei chedir sut na ti pe ma ru. Haia ra ko mi ngak no na sing. Lunglong rang ngaiin hong ko keini program hi kan phut len rang ani ti hi ahong miring rakip jiang manjet dena ani. Hello, kani jut ngai na se pe len di ma ru hina. Veikhat veini, chumkhat chumni tho kan ta, kan sen kan ti, jut ngai. Hale Jubilee Committee ngai ayon achan in ko lungsiata nangni ko na che pe di ma ru, hintiang keini tho rang sip mara la om. Jubilee Committee ngai rakip ko na che pe di ma ru. Hale rehearsal tho rang rakip ngai hi va station a kal pe ma ru, nuai a ngan a kan chu pe ru. Hale ayonin ko misila candle halna table ha chon tiang re na thon pe ru. Hina mi tam kan chu ra ni ara.